Tsú khaꞌyoo mu̱ꞌgua̱ jidxuꞌ, o̱ tsú khaꞌyoo mu̱ꞌni̱ rí naꞌni ikhaaꞌ o̱ rí ñajunꞌ ikhaaꞌ a̱ndiu̱. Jngáa̱ ikhaa rígi̱ ñajunꞌ mbá xka̱rida rá rí, bueno, ikhaaꞌ ñajunꞌ xka̱rida rá, rí khaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú, o̱ rí khaꞌyoo mu̱juwa ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱. Xúni̱ khaꞌyoo mu̱juwa ikháa̱nꞌlú rá, jngáa̱ náá rí khaꞌyoo mu̱sngájma awúún rí na̱ni̱mbaꞌlú a̱ndiu̱. Mangaa má awúún rí nuꞌni̱ khamí náa̱ wíji̱ a̱ku̱nꞌlú a̱ndiu̱. Ikhaa rígi̱ ñajunꞌ eꞌthá estudio rígi̱ a̱ndiu̱. Cristo, mi modelo. Ikhaaꞌ ñajunꞌ xka̱rida xógíꞌ, en xógíꞌ a̱ndiu̱, en xógíꞌ cosas ikhaaꞌ ñajunꞌ xka̱rida. Jngáa̱ mbu̱ꞌyáá tikhuu wakhí rígi̱ rá, náa̱ naꞌthánꞌlí jma̱a nindxu̱u̱ rí ñajunꞌ ikhaaꞌ. Xú nesngájma mine̱ꞌ ikhaaꞌ a̱ndiu̱. Ñúú ne̱ꞌkha yóó ma̱goo mu̱ꞌthá rá, gaꞌkhi̱u̱ rí nesngájma mine̱ꞌ rí ñajunꞌ. Ñúú neꞌnii̱ jma̱a ríꞌkhui̱. Khamí mangaa má a̱ndiu̱, awúún ma̱jñu̱ꞌ ríꞌkhui̱ rá, ñúú nesngájmee̱ ikhaaꞌ a̱ndiu̱. Jngáa̱ xújnii neꞌthúu̱n xa̱bu̱. Ríꞌkhui̱ ñajunꞌ mbá rí mingíjiúꞌ para ikháa̱nꞌlú tiempo rígi̱ a̱ndiu̱. Rí mu̱ꞌthúún xa̱bu̱ rí makhuraꞌjun o̱ rí mbuyáa̱ rí xa̱bu̱ a̱ꞌkhá ñajunꞌ a̱ndiu̱. Jngáa̱ mingíjiúꞌ rí mi̱tha̱ni̱ makhuraꞌjo̱o̱ xa̱bu̱ ríꞌkhui̱. Pero Jesús a̱ndiu̱, neꞌthúu̱n xa̱bu̱ náá rí condición drígu̱u̱n, khamí náá rí problema drígu̱u̱n a̱ndiu̱. Pero mangaa má, antes rá, nesngájmúu̱ rí mitsiꞌyá rí gíꞌdoo̱ ikhaaꞌ a̱ndiu̱. Jngáa̱ ríꞌkhui̱ ñajunꞌ mbá rí mbu̱ꞌyáá a̱ndiu̱. Eꞌthá náa̱ estudio drígaꞌlú a̱ndiu̱. Cristo es y siempre será el mejor modelo que cualquier ser humano pueda seguir. Él fue perfecto en todo. La única persona que con su vida y obras dijo: "Yo soy el camino y aprended de mí". Ikhaa rígi̱ ñajunꞌ xka̱rida rí nuxkhama̱lú, o̱ gisngá rí nuxkhama̱lú náa̱ ajngáá rawuunꞌ Dios a̱ndiu̱. Jesús ñajunꞌ mbá xa̱bu̱ tsú mikhaꞌjui, mbá xa̱bu̱ tsú jmbi en xógíꞌ a̱ndiu̱. Jngáa̱ ikhaaꞌ ñajunꞌ khamba, jngáa̱ nesngájmee̱ rá a̱ndiu̱. Rí mú rí najkua jamba o̱ juwa náa̱ jambo̱ ikhaaꞌ rá, nda̱yóo̱ ma̱ma̱ñaꞌlú xújnii jaꞌnii ikhaaꞌ a̱ndiu̱. Xújnii jaꞌnii ikhaaꞌ. Rígi̱ ñajunꞌ rí mitsiꞌyá rá a̱ndiu̱, porque Jesús naꞌthánꞌlú a̱ndiu̱ rí khaꞌyoo mbu̱ya̱xi̱i̱lú ikhaaꞌ. Tséꞌthí rí mu̱tsijidulú náa̱ i̱mba̱, o̱ mu̱ꞌni̱ rí naꞌni i̱mba̱, o̱ mbá discípulo drígóo̱, o̱ mbá siervo drígóo̱, nanguá a̱ndiu̱, sino que náa̱ Jesús eꞌthá a̱ndiu̱. Náa̱ Jesús jaꞌyoo mu̱tsiji a̱ku̱nꞌlú eꞌthá. Gálatas 2:20 a̱ndiu̱. ¿Tsáá namañu de memoria Gálatas 2:20? ¿Tsáá namañu? Nimbá. Ma̱nda̱ꞌja̱ o̱ mbá ma̱gu̱xnu̱ xtílú a̱ndiu̱. Después rá ma̱gu̱xnu̱ miꞌpha̱a̱. Gálatas 2:20. Con Cristo estoy juntamente crucificado, y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, y lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y se entregó a sí mismo por mí. Uyá a̱ndiu̱, y interesante manera xúne naꞌthá Pablo rígi̱, mas ya no vivo yo, sino Cristo vive en mí. Ahora, uyawína xúne eꞌthá náa̱ miꞌpha̱a̱ a̱ndiu̱. Ikhúún a̱sndu xú rí nikhañu̱ꞌ jma̱ nindxu̱u̱ Cristo náa̱ ixi̱ krúsi̱. Nánguá xtáá ndayá ikhúún, rí Cristo xtáa̱ ndaꞌya náa̱ awúún a̱tiu̱nꞌ. Rí xúgi̱ꞌ rá, xtáá ndayá jma̱ majñu̱u̱ꞌ rí wíji̱ a̱tiu̱nꞌ náa̱ inuu A̱dióó ana̱ꞌlú mekhúí, tsú ndiyoo jaꞌyo̱ꞌ, khamí nixnáxi̱ mine̱ꞌ rí ma̱kha̱ñúu̱ jma̱ númu̱ꞌ. Uya xúne eꞌthí a̱ndiu̱. Nánguá xtáá ndayá eꞌthí, núngá rá, o̱ xtáá ndayá rá eꞌthí, jma̱ nindxu̱u̱ tsáa̱ a̱ndiu̱. Jma̱ nindxu̱u̱ Cristo eꞌthí, jngáa̱ uya xúne eꞌthá pregunta 1 a̱ndiu̱. ¿Quién vive en mí? ¿Tsáá xtáa̱ náa̱ ikháán xúgi̱ꞌ rá dxáju̱? Cristo, hermanos. Ikhaa ríꞌkhui̱ respuesta a̱ndiu̱. ¿Quién vive en mí? Cristo. Si Cristo vive en mí, ¿cómo debo vivir ahora? Mú rí Cristo xtáa̱ náa̱ ikhúún xúgi̱ꞌ rá eꞌthí, ¿xúne jaꞌyoo ma̱xtáá ikhúún xúgi̱ꞌ rá? ¿Xúne eꞌthá texto a̱ndiu̱? ¿Xúne eꞌthá? ¿Tsáá ma̱goo ma̱gu̱xnu̱ mbu̱júꞌ? ¿Cómo dice? Con Cristo estoy juntamente crucificado, y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, y lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y se entregó a sí mismo por mí. Uya a̱ndiu̱. ¿Cómo debo vivir ahora? Como un hijo de Dios. Como un hijo de Dios. Xújnii jaꞌnii tsú A̱dióó ana̱ꞌlú rá a̱ndiu̱. Xújnii jaꞌnii rá. Bueno, xúgi̱ꞌ, i̱mba̱ rúma xúgi̱ꞌ mu̱ꞌgua̱ ruꞌyá. Ñúú jaꞌyoo ma̱ri̱gá náa̱ ikháa̱nꞌlú rí manera nesngájma ana̱ꞌlú mekhúí a̱ndiu̱. Agoo ríꞌkhui̱ eꞌthá a̱ndiu̱. Siga el ejemplo de Cristo en las siguientes áreas. Mú rí yáá ñajuanꞌ a̱dióó ana̱ꞌlú xkui̱ rá dxáju̱. Mú rí xtaa jma̱ nindxu̱u̱ ana̱ꞌlú xkui̱ rá. Yáá mbá xa̱bu̱ nuxi̱ ñajuanꞌ, ñúú jaꞌyoo mi̱ta̱sngajmá xkui̱ rá dxáju̱. Rí timbá rí jaꞌyoo mi̱ta̱sngajmá, rí nesngájma Cristo jma̱ nindi̱ꞌlú a̱ndiu̱. Ñúú nesngájma Cristo jma̱ nindi̱ꞌlú, rí timbá rí mbu̱ꞌyáá ñúú mbiꞌjiuu eꞌthí a̱ndiu̱. Amor. Ahora, náa̱ rí ajngáá amor gi̱ a̱ndiu̱, wáa̱ mingíjiúꞌ rígá para mu̱ꞌthá ri̱ya̱a̱ꞌ la manera literal náa̱ miꞌpha̱a̱ ikháa̱nꞌlú. Pero manera rí ma̱goo mu̱ꞌthá rá a̱ndiu̱, Jesucristo ndiyoo jaꞌyaꞌlú a̱ndiu̱. Jngáa̱ manera ríꞌkhui̱ ma̱ngáa̱nꞌlú rá, jaꞌyoo magaꞌlú juꞌyá mijná entre ikháa̱nꞌlú o̱ magaꞌlú juꞌñúú xa̱bu̱, tsú tsíni̱mbu̱un khuyáá ajngáá rawun ana̱ꞌlú mekhuí, o̱ tsú tsíñúú yaꞌlú jma̱ nindxu̱ rí ñajunlú a̱dió ana̱ꞌlú mekhuí a̱ndiu̱. Pregunta 2, ma̱goo mi̱ra̱xnuu Nemis. ¿Cómo demostró Cristo su amor? Romanos 5:8. Nda̱a̱ rí namaya̱ꞌ la memoria rí Romanos 5:8 rá a̱ndiu̱. ¿Xúne̱ tá? Mas Dios muestra su amor para con nosotros en que, ¿qué dice? En que siendo. Ahora, oye, a̱ndiu̱, ¿cómo demostró Cristo su amor para nosotros? Murió en la cruz. ¿Cómo demostró Cristo? Mas Dios ya muestra su amor para con nosotros en que siendo aún pecadores, ¿qué dice? Cristo murió por nosotros. Entonces, ¿cómo demostró su amor? Murió por nosotros. Ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌni a̱ndiu̱. Nijáñuu̱ gajmá nindi̱ꞌlú. Awúún ma̱jñu̱ꞌ inuu rígi̱ꞌ mu̱ꞌgua̱ ruꞌyáá tikhu cosa xúgi̱ꞌ rá a̱ndiu̱, náa̱ rí mundxa̱ꞌjuá mijna̱ ikháa̱nꞌlú. Uyá xúneꞌ tá agoo pregunta 2 a̱ndiu̱. El amor de Cristo en este versículo es incondicional. Me ama en todo tiempo a pesar de lo que yo soy. Uyá xúneꞌ thí a̱ndiu̱, incondicional ñajuunꞌ rí amor drígóo̱ Dios. Ñu̱ꞌ, xúni uꞌthá rí incondicional ikháa̱nꞌlú náa̱ miꞌpha̱a̱. Xúni uꞌthá ríꞌkhui̱ a̱ndiu̱. Xúni uꞌthá rí incondicional rí miꞌpha̱a̱. Nandoo jaꞌyaꞌlí tsígi̱ꞌthu̱u̱n rí mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú a̱ndiu̱. Tsígi̱ꞌthu̱u̱n ma̱ri̱gá mbá rí mu̱ꞌni̱, mu rí magoo̱ jaꞌyaꞌlí a̱ndiu̱. Nandoo jaꞌyaꞌlí xógíꞌ tiempo a̱ndiu̱. Nuꞌni̱ rí méjánꞌ, o̱ tsíꞌni̱ rí méjánꞌ, ñúú iꞌnii̱. Nandoo jaꞌyaꞌlí a̱ndiu̱. Khaxkue̱ꞌ tá Romanos rí naxunangíꞌ, xúni khuwa ikháa̱nꞌlú nuꞌthí ríndo̱o nijuwa̱ꞌ a̱dió nijáñuu jma̱ nindi̱ꞌlú. ¿Cómo estábamos? Dice, en pecados. Mas Dios muestra su amor para con nosotros en, ¿qué dice? En que siendo, ¿qué dice? Aún pecadores, ¿qué hizo? Murió por nosotros. Ahora, uyá rá a̱ndiu̱. Condicional rá, rí ajngáá condicional rá. Mú nathani̱ rígi̱ꞌ rá, entonces mago̱ꞌ jaya. ¿Me ama solo cuando soy bueno? Na̱nguá a̱ndiu̱. Su amor es incondicional. Entonces, ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo muri̱ꞌjña̱a̱ le ikháa̱nꞌ le ikhí xkui̱ rá a̱ndiu̱. Náa̱ rí rigatsú a̱ndiu̱, rí rigatsú. Ma̱ndaꞌjoo̱ níkhú ma̱gu̱xnúú. Complete Juan 15:13. Nadie tiene mayor amor que este, que uno… Que uno ponga su vida por sus amigos. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá Juan 15:13 a̱ndiu̱. Tsáma̱ ko̱ ma̱gu̱xnúú Juan 15:13. Nadie tiene mayor amor que este, que uno ponga su vida por sus amigos. Uyá a̱ndiu̱. Juan 15:13 a̱ndiu̱. Rá, tsáma̱ ma̱gu̱xnúú náa̱ miꞌpha̱a̱ rá. Tsa̱ꞌdáján sí rá. Na̱nguá. Tsáa gíꞌdoo̱ náa̱ miꞌpha̱a̱. Tsái̱ jupaꞌ na̱nguá ján. Tsáa i̱mba̱. Tsa̱ꞌdáján sare. Juan 15:13. Ndawaa i̱mba̱ tsú phú i̱tháa̱n nandoo khaꞌñúú xa̱bu̱ xú rí tsú naxnáxi̱mina̱ꞌ ma̱kha̱ñúú ma̱numúú tsú nambáxu̱u̱ jñúu̱. Uyá a̱ndiu̱. Nadie tiene mayor amor que este, que uno ponga su vida por sus amigos. Rá ma̱ndaꞌkhoo yaꞌ xtayá dxájuaꞌ rá eꞌthé dxáju̱. Rí xtaa dispuesto ikháa̱ ma̱kha̱ñáꞌ jma̱ numuu ikháa̱. Rá xtaa dispuesto ikháa̱ ma̱kha̱ñáꞌ jma̱ numuu ikháa̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ gi̱sngáa a̱ndiu̱. Uyá xúni eꞌthí ikhí. ¿Actualmente somos llamados a hacer sacrificios? Xúni ju̱ma̱ꞌla jlá a̱ndiu̱. Ma̱gi̱tra̱xi̱ rígi̱. ¿Sí o no? La pregunta 4 dice: ¿actualmente somos llamados a hacer sacrificios? ¿Sí o no? Rá xúꞌkhui̱ rá a̱ndiu̱, o̱ na̱nguá. Xúni ju̱ma̱ꞌla a̱ndiu̱. Xóó nanda̱ꞌja̱ Dios mu̱ꞌni̱ sacrificio tiempo rígi̱ rá. O̱ na̱nguá. Ahora, xúniaꞌ, mu rí na̱nguá xkui̱ rá a̱ndiu̱. Xúniaꞌ ágo mu̱ꞌñi̱ aplicar ikháa̱nꞌlú texto ríndo̱o naꞌthí rí ikháán mi̱ta̱xna̱xímina̱ꞌ jma̱ nindxu̱u̱ tsú nanda̱ꞌ xtayá. Rí ra̱ꞌkhá mbá sacrificio ñajuunꞌ ríꞌkhui̱ xkui̱ rá a̱ndiu̱. Rígi̱ ñajuunꞌ mbá rí jaꞌyoo makhuraꞌja̱ꞌlú wakhí rígi̱. Uyá xúneꞌ thá agoo ríꞌkhui̱ a̱ndiu̱. Uyá la ko. Amar como Cristo significa estar dispuesto a sacrificarse por otras personas. Esto no solo significa morir por otros, sino también dedicarles tiempo, escucharlos, ayudarlos en sus problemas, darles apoyo. Uyá a̱ndiu̱. Ahora, Cristo, ñu neꞌni ma nindi̱ꞌlú cha. Nikhañúu̱ a̱ndiu̱. Nikhañúu̱. Ahora, ikháa̱nꞌlú rá ti a lo mejor mitha̱ni̱ mbá sacrificio rá, en que rí mitha̱ni̱ sacrificar, rí ra̱xtaꞌdá yáju̱. Xúni rá. Xúni thanguá náa̱, híjole, nda̱a̱ tiempo. Mu rí mutha, mundxaꞌho̱ mina rí kua̱ꞌdaalú tiempo ka, nda̱a̱ tiempo a̱ndiu̱. Pero ñi̱ꞌni. Ah, no, maxnaꞌmina tia kiro, maño apartar tiempo drígóo̱. Ra mbá sacrificio ho ríꞌkhui̱ rá a̱ndiu̱. Mbá sacrificio ñajuunꞌ a̱ndiu̱. Ra̱ꞌkháá sacrificio rí mitha̱xnáxi̱ tsiguéjña̱ꞌ, sino que rí mbá sacrificio mitha̱ni̱ kháá dxáju̱ꞌ. A lo mejor en manera rí najma̱ꞌluꞌ ikháꞌnu̱ꞌ rá, mitha̱ma̱xíyá tiempo drígaꞌruꞌ, pero ra̱ꞌkháá mitha̱ma̱xíyá dxáju̱ꞌ, sino que rí ma̱jma̱a̱ꞌ andiuꞌ. Para ma̱gu̱ma mbaa̱ Anaꞌlú mekhuí andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun eꞌthá. Entonces necesitamos, hermanos, estar dispuestos. Ahora, pero rí kéꞌ problema andiuꞌ, rá jualuu dispuesto muxnáxi̱ vida drígaꞌlú mani yuꞌwii̱ rá. Muxná tiempo drígaꞌlú mani yuꞌwii̱n rá. Muya̱mba̱a ñuu náa̱ problemas drígu̱ꞌwii̱n rá. Najumaꞌla náa̱ rí tarea netha̱nla rí timbá semana. ¿Tsaá naju̱muu? O timbá semana, o timbá 15 días. ¿Tsaá naju̱muu? Naju̱ma̱ꞌla náa̱ rí reto nini̱ŋuu náa̱ ikhaꞌla. ¿Tsaá naju̱muu? ¿Tsaá naju̱muu náa̱ rí reto nini̱ŋuu timbá 15 días o timbá semana ñajuun? Ra̱ꞌkháá ikhii rígíꞌ ma̱goo mu̱ꞌña̱ aplicar rá andiuꞌ. Rí nda̱a̱ má e̱ni̱ khúún rá, pero ma̱ríyáꞌ rí ra̱gúꞌdo̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun rí sacrificio andiuꞌ. Mithriyáꞌ rí ra̱xtáꞌdá para mira̱xnaa i̱mba̱a̱ dxáju̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun andiuꞌ. Ora, uyá ja mína̱ꞌla kui̱ja̱ andiuꞌ. Nguáthi̱n, nguáthi̱n jio Anaꞌlú mekhuí niwáꞌná numbaꞌ rígi̱ꞌ. Tsú nijan ñuu̱, nguáthi̱n. Mbáwi̱ andiuꞌ. Jesucristo mbáwi̱. Ngaa̱ a̱ún má tsú mbáwi̱ tsúkhui̱ rá. Tangaá ú a̱tiuu̱n ikhaa̱ andiuꞌ, rí mba̱xi̱yaa̱ náa̱ ixi̱ krúsi̱ manuma̱ ikhaá, kamí manumu̱ ikhúún andiuꞌ. Tamiyuu andiuꞌ. Tamiá juun ikhaa̱. A̱ún xúꞌkhui̱ rá. Neꞌnii̱ rí ma̱kha̱ñúú adióo̱ andiuꞌ, manumaꞌlú ikháa̱nꞌlú. Rí i̱mba̱a̱ andiuꞌ, náa̱ witsu, jma̱a gobernación dxáju̱ꞌ Juan, náa̱ witsu. ¿Cómo sabrán los demás que somos verdaderos discípulos de Cristo? Kuyá andiuꞌ, Juan, náa̱ Juan 13. Xúniá goo, ithí andiuꞌ, xúniá goo mbuyáá i̱ꞌwíínꞌ rí ŋakuu̱ rí nakua̱lú jiyuuꞌ Jesús. Xúniá goo mbuyáá rí nakua̱lú jiyuuꞌ Cristo andiuꞌ. Náa̱ rí manera magoo mbuyáá rí nu̱ꞌni̱ rá. Ikhaa rígi̱ꞌ ñajuun mbá rí jaꞌyoo makujma náa̱ ikháa̱nꞌlú andiuꞌ, rí naꞌthá a̱jngáá rawuun Dios. Manera xúnii mbuyáá i̱ꞌwíínꞌ rí Anaꞌlú mekhuí xtáa̱ náa̱ ikháa̱nꞌlú, o rí nigu̱má nuxiáa̱nꞌlú náa̱ Anaꞌlú mekhuí, eꞌthá a̱jngáá rawuun Anaꞌlú andiuꞌ. Juan 13:34 al 35 andiuꞌ. Xúki jani eꞌthá: Un mandamiento nuevo os doy, que os améis unos a otros; como yo os he amado, que también os améis unos a otros. En esto conocerán todos que sois mis discípulos, si tuviereis amor, xúni eꞌthá andiuꞌ, los unos con los otros. En esto conocerán todos. ¿Quiénes todos? Todas las personas, que sois mis discípulos, si tuviereis, ¿qué dice? Xúniá goo mbuyáá rí ñajunlú ijio Dios kui̱ rá andiuꞌ. Mu rí kambajxi lú me andiuꞌ, mu rí nandaꞌlú juꞌya mijná eꞌthá andiuꞌ. ¿Cómo sabrán los demás que somos verdaderos discípulos de Cristo? Si nos amamos, hermanos. Si hay amor entre nosotros. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun andiuꞌ. Mbuyáá rí nandaꞌlú juꞌya mijná, rí nduyambá mijna̱lú. A lo mejor ma̱ꞌthá mba̱a̱ rá: no, pues ra̱gúꞌdo̱ꞌ ikhúún, pero maxna mijnaꞌ tsiakhi̱ maxna rí gi̱ꞌróꞌ. Porque ríꞌkhui̱ ñajuun rí nasngájma rí ŋakuu̱ rí nandaꞌlú juꞌya mijná andiuꞌ. Náa̱ rí majun andiuꞌ. Dxáju̱ꞌ Victoria. ¿Cómo puedo permanecer en el amor de Cristo? Xúniá goo ma̱xtá o xúniá goo masngájma rá andiuꞌ rí nando̱ꞌ jayo̱ꞌ Anaꞌlú mekhuí rá. Xúniá goo masngájma rí nando̱ꞌ jayo̱ꞌ Cristo tí. Juan 15:10 andiuꞌ. Wáa̱ inuu náa̱ rí jualu nangii̱ꞌ, Juan 15:10. Xúni eꞌthá andiuꞌ. Si guardareis mis mandamientos, permaneceréis en mi amor, así como yo he guardado los mandamientos de mi Padre, Kuyá ndiuꞌ. ¿Cómo puedo permanecer en el amor de Cristo? Guardando, ¿qué cosa, hermanos? Los mandamientos. Guardando los mandamientos, obedeciendo. Ora, rí ndo najmu a̱jngáá rí guardando la kua ndiuꞌ. Ra̱ꞌkháá rí mitha̱wá los 10 mandamientos náa̱ mbá cajita rá, mitha̱wá ikhí para que rí xáꞌni̱ tsagoo náa̱ a̱ŋguáa̱ ndiuꞌ. Sino que ñúúꞌ eꞌthí rá rí maxta xú nandu Anaꞌlú mekhuí andiuꞌ. Rí mitha̱xna míná tsiakhi̱ mitsimbání rí nandu Anaꞌlú mekhuí andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá ndiuꞌ. Obedecer los mandamientos o vivir los mandamientos de Dios. Rí imbá ndiuꞌ, rí timbá rí ndiꞌyá xkui̱ rá, jaꞌyoo magaꞌlú juꞌyá Dios, pero jaꞌyoo magaꞌlú juꞌyá mijná ikháa̱nꞌlú andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ esngájma. Ñúú neꞌni ana̱ꞌlú mekhuí ndí rá, xámbumala andiuꞌ. Nákhí xa̱bu̱ a̱ꞌkhá ñajunlú, ñúú neꞌni jma̱a nindi̱ꞌlú, ndiyoo jaꞌyálí andiuꞌ, rí nijungua̱ a̱dióo̱, nijáñuu jma̱a nindi̱ꞌlú andiuꞌ. Ngaa̱ náa̱ rí jaꞌyoo musngájma ikháa̱nꞌlú rá, rí muxnáxi̱ mijná ikháa̱nꞌlú andiuꞌ, jma̱a nindxu̱ i̱mba̱a̱ꞌ eꞌthí andiuꞌ. Jma̱a nindxu̱ i̱mba̱a̱ꞌ. Nándo̱ꞌ maña̱ꞌ mitha̱ndxaꞌjua̱ mináꞌ ikhúún wakhí rígi̱ꞌ dxáju̱. Rá ŋakuun rí nandaꞌla ju̱ya dxáju̱la jlá andiuꞌ. Rí xtáa̱ dispuesto ikháán ma̱kha̱ñáꞌ por ikhaa. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá andiuꞌ. Tsíju̱mu̱ꞌ mú rí ne̱ñu̱ compartir rígi̱ꞌ andiuꞌ. Mbá xkarida rí ne̱dxawuun mbá miꞌtsú. Náa̱ mbá xuajin andiuꞌ, mbá xuajin mitsínguá. Nextáa̱ mbá xa̱bu̱ nekhi̱ tsú niniñuu anaꞌlú mekhuí, ngáa̱ nigi̱ꞌdii̱ a̱jmi̱ jiámá andiuꞌ. Ngáa̱ ríndo̱ yáá ningiyuu ma̱ja̱ñúú xa̱bu̱ nekhi̱ tsúgi̱ꞌ rá andiuꞌ, tsú jiámá tsúgi̱ꞌ nigánu̱. Nigánu̱ nájmi̱ andiuꞌ. Ngáa̱ tsú dxámá gi̱ꞌni rá, ántí rí ma̱ja̱ñúú andiuꞌ. Nájmi̱ nagóo̱ jambo̱ anaꞌlú nu. Naꞌcho̱ ma̱ja̱ñúú xa̱bu̱ nekhi̱ rá, nindxaꞌjóo̱ a̱dióo̱ tsú gi̱ꞌni andiuꞌ. A̱ꞌkhui̱ neꞌthúu̱n: Nándo̱ꞌ rí mi̱dxa̱ꞌ. Nándo̱ꞌ rí mitha̱ni̱ mbá, mitha̱xu̱ꞌdámina̱ꞌ mbá awan jma̱a nindxu̱ꞌ, eꞌthúu̱n. Mitha̱ni̱ mbá compromiso, eꞌthá rí xtílú andiuꞌ. Náá rí awan mitha̱xu̱ꞌdámina̱ꞌ rá, eꞌthúu̱n. Rí mi̱thia̱wa̱a̱n gi̱ꞌthiaꞌ. Rí xángraꞌjaa̱ náa̱ jambo̱ Dios, eꞌthúu̱n. Rí siempre ma̱xtáa̱ náa̱ jambo̱ anaꞌlú mekhuí. A̱ꞌkhui̱ má neꞌthá dxámá andiuꞌ. Nagu̱ꞌdámina̱ꞌ awan rígi̱ꞌ, eꞌthí, rí ma̱ni̱mbánuu, eꞌthúu̱n. Ngaa̱ nijáñuu xa̱bu̱ nekhi̱ rá andiuꞌ. Nigóó rá ganu nájmi̱ jiámá. Ríndo̱ wáa̱ neꞌni nekhi̱ tsú gi̱ꞌtha̱ rá, nindáti̱ga̱a̱ andiuꞌ náa̱ jambo̱ anaꞌlú. Nigíꞌdu̱u̱ neꞌnga̱a̱ iyaꞌ, nigíꞌdu̱u̱ ne̱ke̱ neꞌni rígi̱ꞌ, neꞌni ríñú, makaꞌ rí raméjánꞌ neꞌni andiuꞌ. Ngaa̱ awúún má náa̱ ningawa̱a̱ ríꞌkhui̱ rá andiuꞌ. Nekanú mbá momento nita̱ꞌjo̱o̱ náa̱ mbá cantina andiuꞌ. Nexná mine̱ꞌ jma̱a mbá xa̱bu̱ ikhí, ngaa̱ ndixíyaa̱ andiuꞌ. Ngaa̱ nigájnu̱ neka̱ le guꞌjóo̱ rá. Ndo̱ nekanú le guꞌjóo̱ i̱béꞌ eꞌdí xtíñúu̱ andiuꞌ. A̱ꞌkhui̱ neꞌthúu̱n dxájuu̱: Athambáyú, athambáyú, eꞌthúu̱n, nawá ruxkhe̱ꞌ. Mbá ruma ríꞌkhui̱ nita̱ꞌjo̱o̱ ikhaa guꞌjuá andiuꞌ, ríndo̱ niwáne wáꞌnú policía jeꞌ rexa. A̱ꞌkhui̱ nitháa̱n: Ikháán tsú nita̱xíyáa̱ xa̱bu̱. Aga̱jnáá, xta ñawáánꞌ ri̱jma̱a̱. Numuu rí guꞌjuáá mbá nawa̱ juá policía, xágo̱ makhá reña̱a̱ꞌ, niwaꞌthá. Ngaa ikhú ikhaa̱ neꞌthúu̱n andiuꞌ. Namíñúꞌ, eꞌthí. Namíñúꞌ ma̱xna̱xímina̱ꞌ, namíñúꞌ porque ma̱ꞌgá wénjua̱nꞌ. Numuu rí ndixíyáa̱ xa̱bu̱, eꞌthúu̱n dxájuu̱. A̱ꞌkhui̱ dxájuu̱ tsú gi̱ꞌni rá andiuꞌ, neꞌkha̱a̱ la ngakhumuu̱. Náa̱ gakhumuu̱ ikhaa̱ rá, awan rí neꞌni jma̱a anuu̱ andiuꞌ. A̱ꞌkhui̱ neꞌthúu̱n: Rá nathayáá rá, eꞌthúu̱n. Atharíya̱a̱ꞌ xtíñaaꞌ rí gíꞌdoo eꞌdí. Ara̱xnúꞌ ma̱ꞌgíꞌ ikhúún. Jamí athagíꞌ ikháán xtíñúꞌ, eꞌthúu̱n. Niríꞌkhuíꞌ xtíñúu̱ andiuꞌ. A̱ꞌkhui̱ nigájnuu tsú dxámá gi̱ꞌni, a̱ꞌkhui̱ nixnáxi mineꞌ náa̱ ñawún policía, a̱ꞌkhui̱ eꞌthúu̱n: Rígi̱ꞌ xtáá. Pero neꞌthúu̱n andiuꞌ. Ántí rí ma̱ga̱jnúu̱, ántí rí maxnáxi mineꞌ. Mbóó rí ma̱nda̱ꞌjaꞌ rá, eꞌthúu̱n. Náá tsáthani̱ miꞌsmbá xtíñaaꞌ jma̱a eꞌdí, eꞌthúu̱n. Nixnáxi mineꞌ andiuꞌ náa̱ ñawún policía, nigójuyaa̱ wéjua̱nꞌ. Xtángoo náa̱ numbáꞌ ríꞌkhui̱ rá, tsú ndaxíyaa̱ dxájuu, jaꞌyoo má ma̱ja̱ñúu̱ mangaa andiuꞌ. I̱mba̱ netsu̱, mbó miroꞌjun nixtáa̱ wéjua̱nꞌ, niri̱ya̱a̱ꞌ andiuꞌ. Nigójuyaa̱ náa̱ rexo̱o̱ wéjua̱nꞌ ñaꞌjun náa̱ nuradíi̱n xa̱bu̱. A̱ꞌkhui̱ nigóyaa̱ nitsíji̱ ti̱khuíꞌ ñaꞌjun andiuꞌ. Di ikhí policía niraton a̱jua̱nꞌ nixná. Wámbuu̱ ndi̱xi̱yaa̱ andiuꞌ. Ríndo̱o ne̱ꞌkha̱nú rá gáyuu gi̱ꞌthioo̱, nindxa̱ꞌjué: Policía, policía, eꞌthúu̱n. Xúxi̱yáa̱la. Ra̱ꞌkhá ikhaa ñajunꞌ tsú ndixíyáa̱ xa̱bu̱. Ikhúún ñajunꞌ tsú ndixíyáa̱ xa̱bu̱. A̱ꞌkhui̱ neꞌthúu̱n policías: Mi̱tsi̱mba̱tia̱a̱nꞌ dxámá, eꞌthúu̱n. Yáá wákhe̱ꞌ nidxa̱ꞌnú. Nathayáá xuyuꞌ dxájuaꞌ rí kriga ríñú. Ya nijáñúu̱. Rí ikhaa, eꞌthúu̱n, ne̱sngajmee̱ inuu̱, ne̱sngajmee̱ xógíꞌ rí inocente ñajuu̱n. Nga̱ ikháán rá, eꞌthúu̱n, nakujma inaaꞌ rí mbá xa̱bu̱ tsú ndixíyaa̱ dxájuu ñajua̱a̱ꞌ. Pero yáá wákhe̱ꞌ, nándaꞌ riagu agu̱ma, eꞌthúu̱n. Ñúú eꞌsngaꞌlú rígi̱ꞌ rá andiuꞌ. Ne̱xtáa̱ dispuesto ma̱xní vida drígóo̱ por dxájuu̱. Ikháán jamí ikhúún rá dxáju̱. Rá ngakuun rí juwa dispuestos muxnáxi̱, mu̱ꞌñi̱ sacrificar rí rakuáꞌdálú rá, para mu̱mbáñú i̱ꞌwíínꞌ, para musngajmu i̱ꞌwíínꞌ rí nandaꞌlú ju̱ꞌñuu rá, andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌni anaꞌlú mekhuí, andiuꞌ. Taꞌñu importar nguáthá méjáa̱nꞌlú, andiuꞌ. O niraxa̱ꞌlí rá, mú rí méjáán, entonces ma̱ju̱ꞌnguá a̱dióꞌ ma̱jañúú jma̱a nindxa̱ꞌ. Entonces mú rí nandaꞌ xtáyo̱ ma̱ju̱ꞌnguá a̱dióꞌ ma̱jañúú jma̱a nindxa̱ꞌ. Na̱nguá, andiuꞌ. Taꞌñu importar Dios nguáthá mba̱ a̱ꞌkháa̱nꞌlú, andiuꞌ. Nguáthá mba̱ ni̱nga̱wáa̱nꞌlú, andiuꞌ. Nguáthá mba̱ tsíꞌni̱mba̱ ikha, andiuꞌ. Ñúú neꞌthí. Mas Dios muestra su amor para con nosotros en que siendo aún pecadores, ñúú neꞌthí. Ma̱ju̱ꞌnguá a̱dióꞌ ma̱jañúú jma̱a nindxa̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱, andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌni jma̱a nindi̱ꞌlú ikháa̱nꞌlú. Jma̱a nindxa̱ꞌ ikháán, jma̱a nindiuꞌ ikhúún dxáju̱ꞌ. Ikhaa jngóó rá, andiuꞌ, ikhaa ñáju̱nꞌ xógíꞌ xkarida rí mitsiꞌyá xújnii nandoo̱ jaꞌyoo xa̱bu̱ numbaaꞌ, andiuꞌ. Ngaa̱ ikhaa ríꞌkhui̱ e̱ni̱ngu̱ꞌ náa̱ ikháán, khamí náa̱ ikhúún wakhí rígi̱. Rí i̱mba̱, andiuꞌ, rí rigajma̱ rí mbu̱ꞌyáá wakhí rígi̱. Humildad y servicio. Rí mitha̱xu̱rígu mina̱ꞌ khamí mitha̱ni̱ ñaju̱nꞌ rí anaꞌlú mekhuí má neꞌni, andiuꞌ. ¿Qué debemos aprender de Cristo? Mateo 11:29. Mateo 11:29. Uyá xú neꞌthá Mateo 11:29, andiuꞌ. Mateo 11:29. Xú neꞌthá, andiuꞌ. Tama como Mateo 11:29. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Uyá, andiuꞌ, ¿qué debemos aprender de Cristo? ¿Cómo dice? ¿Aprender de quién? ¿Aprender de Pablo, dice, aprender de Pedro, aprender de Juan, aprender de...? ¿De quién está hablando, hermanos? ¿De tsá eꞌthí? Aprended de mí. ¿Tsá eꞌthá rígi̱ꞌ rá, andiuꞌ? Cristo eꞌthá, aprended de mí, que soy ¿qué? ¿Xúniꞌ jaꞌnii̱ me, andiuꞌ? Manso y ¿qué? Y humilde de corazón. ¿Xúniꞌ eꞌthá rí manso y humilde de corazón lu, andiuꞌ? A ver, umbáyuꞌ. Ajá, rí manso tsímangu̱ꞌ, i̱mba̱ rá, rí humilde rá. Tsímangu̱ꞌ jamí najurígu mine̱ꞌ me, andiuꞌ. Ahora, ¿xúniꞌ i aplicar ríꞌkhui̱ náa̱ ikháa̱nꞌlú rá, andiuꞌ? ¿Najmaꞌlú ajngáá rí xámangua̱ꞌlú? Na̱nguá. ¿Xúniꞌ i̱ꞌtha̱lú, andiuꞌ? Xáki̱ꞌná i̱ꞌtha̱. Ajá, xáta̱tsíngá mina̱ꞌ i̱ꞌtha̱, andiuꞌ. Na̱nguá, andiuꞌ. ¿Xúniꞌ i̱ꞌtha̱? Ajá, a lo mejor naꞌñuu aplicar rí muña traducir manera literal me. Xámangua̱ꞌ. ¿Ñúúꞌ eꞌthá rí xámangua̱ꞌ rá? Xáki̱ꞌná. Ikhaa ríꞌkhui̱ i̱ꞌtha̱, andiuꞌ. Sino que ñúúꞌ jaꞌyoo mitha̱ni̱ thí, a̱ta̱xurígu mina̱ꞌ dxáju̱ꞌ. Rá ngaku rá, andiuꞌ, rí tsímangua̱ꞌlú rá. Na̱nguá, rá ngaku rí tsíki̱ꞌnáꞌlú rá, angajma̱ꞌlú rá mí, rá ngaku rí tsíki̱ꞌnáꞌlú rá, andiuꞌ. O rí ndo̱o naki̱ꞌná, ¿xúniꞌ tha̱ni̱? Ah, no, aquí, ¿qué decimos? Ah, xúꞌkhui̱ eꞌthá mbá maestro nákhí nigajma̱ Juan, andiuꞌ. Xúniꞌ eꞌthá mbaꞌ januꞌ tuꞌ thí, rí ndo̱o naki̱ꞌná, aquí mis chicharrones truenan, dices. A rígi̱ rá, ndú ikhúún e̱tha̱ ñáju̱nꞌ, ndú ikhúún rí na̱tha̱ ikhúún ikhaa ríꞌkhui̱ ma̱gu̱ma rígi̱. Na̱nguá, andiuꞌ. Na̱nguá. ¿Náá rí eꞌthá ajngáá rawuun Dios rá? Manso y humilde de corazón. Rí mitha̱xu̱rígu mina̱ꞌ dxáju̱ꞌ. Rí xáki̱ꞌná, rí mitha̱xu̱rígu mina̱ꞌ. Numuu rí ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌni Cristo jma̱ nindi̱ꞌlú, andiuꞌ. ¿Ñúúꞌ neꞌnii̱ xa? ¿Neꞌni mba̱ mine rá? ¿Neꞌthí rí ikhaa gíꞌdoo tsiákhi̱, neꞌthí rí ikhaa namañúu̱ ikhaa xógíꞌ rá? Na̱nguá, andiuꞌ. Nijurígu mine̱ꞌ. Nga, ñaꞌ rá nathia rá dxáju̱ꞌ. Nijurígu mine̱ꞌ, neꞌni mine̱ꞌ tsú mañajun mbáyuu xa̱bu̱ numbaaꞌ, andiuꞌ. Porque ríꞌkhui̱ eꞌthá rá ajngáá siervo, andiuꞌ. Tsú mañajun mbáyuu. ¿Tsáá mañajun mbáyuu rá? Ikháán jamí ikhúún dxáju̱ꞌ. Uyá, andiuꞌ. Mu̱ꞌgua̱ náa̱ Filipenses capítulo 2. Filipenses capítulo 2, versículo 5 al 8, andiuꞌ. Filipenses 2. Filipenses 2. Filipenses 2:5 al 8. Haya, pues, en vosotros, ¿qué? Este sentir que hubo también en Cristo Jesús, el cual, siendo en forma de Dios, no estimó el ser igual a Dios como cosa a que aferrarse, sino que se despojó a sí mismo, tomando forma de siervo, uyalá ku, andiuꞌ, hecho semejante ¿a quiénes? Semejante a los hombres. Nga xúniꞌ tha skuela, andiuꞌ. Y estando en la condición de hombre, se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte, ¿y muerte de qué? Y muerte de cruz. Entonces, ¿náá rí gisngaa exnaꞌlu ikhi rá, andiuꞌ? Es que rí nijurígu mine̱ꞌ, andiuꞌ. Taꞌni mba̱ mine̱ꞌ. Uyá, xúniꞌ eꞌthá pregunta 8, andiuꞌ. Ma̱goo mi̱raxnuu, este, tsáá mba̱a̱ gíꞌdoo estudio. Dxáju̱ꞌ, este, Esperanza. Dxáju̱ꞌ Esperanza, ma̱goo mi̱raxnuu. Lea Filipenses 2:5-8. Cristo, siendo Dios, vivía en el cielo, apartado de la maldad de este mundo, y a pesar de ser Dios, el versículo 7 dice que tomó la forma de un... Ajá, de un siervo. La forma de un siervo. Tomó la forma de un siervo. ¿Qué es para usted ser un siervo? Uyá, andiuꞌ, tomó la forma de un siervo, dice. Ah, rí ajngáá siervo, andiuꞌ. Bueno, a lo mejor para ikháa̱nꞌlú gii̱, xúgi̱ꞌ rá, xákhura̱ꞌja̱ꞌlú wéñuuꞌ. Porque ¿xúniꞌ ithúún xa̱bu̱ tsú nuꞌdiinlú nuñajun mbáyáꞌlú lúꞌ? Xa̱bu̱ ñajun mbá, pero ra̱ꞌkhíín siervo ñajuunꞌ rú, andiuꞌ. Na̱nguá, xa̱bu̱ ñajun mbá, ora kajngó eꞌtha̱ rá mí. A lo mejor mingíjiúꞌ ma̱khu̱ra̱ꞌja̱ꞌlú rí ikháa̱nꞌlú. Tsú siervo tiempo rí ñúúꞌ, andiuꞌ, mbáku naꞌnii̱ ñajunꞌ rí phú ndarígu jayuuꞌ, andiuꞌ. Ma̱goo mu̱ꞌthá rá mí, ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ eꞌnii̱. Naꞌkha̱núu̱ la patrón rá. Pues a lo mejor tsú siervo tiempo rí ñúúꞌ, andiuꞌ, ikhaa tsúꞌkhui̱ ñajunꞌ tsú najúdíi̱ la nakhúú patrón, tsú naꞌni mba̱a̱ patrón. Ikhaa ríꞌkhui̱ trabajo eꞌni mbá siervo. O i̱mba̱ lado rá, andiuꞌ, mbá siervo tsú naguma gínáa̱, andiuꞌ. Nañajun a̱jndo̱ xú má, a̱jndo̱ náá má hora, a̱jndo̱ nguáthá má hora. Jamí a̱jndo̱ náá má rí ñajunꞌ iyoo patrón, maxnúu̱ ma̱ꞌnii̱ rá. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌni mbá siervo tiempo rí ñúúꞌ, andiuꞌ. Mbá tsú, ¿xúniꞌ ágoo mu̱ꞌthá rá mí rí náa̱ miꞌpha̱a̱? A lo mejor mbá tsú naꞌni ñajunꞌ rí napíduꞌ ti̱ga̱a̱ la rá mí. A lo mejor ma̱goo majmaꞌlú ajngáá ríꞌkhui̱, andiuꞌ. ¿Ñúúꞌ ñajun ma̱goo ma̱ꞌni mbá xa̱bu̱ tsú ra̱gíꞌdoo numuu mu̱ꞌthá tiempo rígi̱ꞌ? O mundxa̱ꞌkhuá mina̱ ikháanꞌlú tiempo rígi̱ꞌ rá mí. Tsú mbá xa̱bu̱ tsú naꞌni mbá ñajunꞌ rí phú migíná jayuꞌ tiempo rígi̱ꞌ, ¿náá rí ñajunꞌ ma̱goo ma̱ꞌni, andiuꞌ? ¿Eh? Magíxi̱le calle, magúxi̱le náska, ¿náá rí i̱mba̱ ma̱goo mu̱ꞌthálú? Ajá, a lo mejor lado ríꞌkhui̱ majmaꞌlú ikháanꞌlú xí rá, no, migíná xtáa̱ xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱ rúꞌ. Ajá. Ñaju̱nꞌ ndarígu, exactamente. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌni mbá siervo tiempo rí ñúúꞌ, andiuꞌ. Ahora, uyalá ku, andiuꞌ. Ñúúꞌ nekhaꞌni Jesús. Mudxa̱ꞌ juámijna rí ndiꞌyá timbá semana a̱ndiuꞌ. Ríndoo̱ trigiin rapiꞌtsi náa mesa. Trigiin rapiꞌtsi náa mesa. Trigiin rapiꞌtsi eꞌthá jngára̱ꞌu̱ Dios a̱ndiuꞌ. Nga wáꞌ trigiin rapiꞌtsi ikhí nigi̱xi̱ Jesús, ñúúꞌ neꞌni a̱ndiuꞌ. Ahora, mú rí mbá xa̱bu̱ xúgi̱ꞌ ma̱ꞌjñáa̱la nakhú xa̱bu̱ tsú natíꞌjñuu̱ nañajun mbayúu̱ rá a̱ndiuꞌ. Xúni jaꞌni skui̱. Ndia̱ rá, ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌni Jesús a̱ndiuꞌ. Nga ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá jngára̱ꞌ wanaꞌlú mekhui rá, ñúúꞌ neꞌni. Entonces, tomó la forma de siervo. ¿Qué es para usted ser un siervo? Para que rí makhura̱ꞌ jaꞌlú rá a̱ndiuꞌ. Rí manindxa̱ꞌ siervo tiempo ríñú a̱ndiuꞌ, mi̱tha̱ni̱ xógíꞌ rí ma̱ꞌthá ñajuanꞌ patrón drígaꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajunꞌ. Asndo náá má rí dxájuꞌ. Mú rí ma̱ꞌtháa̱n mi̱ta̱xu̱díla nakhú rá, mi̱ta̱xu̱díla nakhú dxájuꞌ. Mú rí ma̱ꞌtháa̱n mi̱ta̱xpíña̱ inúu̱ rá, mi̱ta̱xpíña̱ inúu̱. Mú rí ma̱ꞌtháa̱n mi̱daxi̱la rí tsaga rí naꞌni rá, pues ikhaa ríꞌkhui̱ mi̱tha̱ni̱ dxájuꞌ. Porque ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuanꞌ eꞌni mbá siervo rúꞌ. Ikhaa jngóó rá githrasi̱ rígi̱ꞌ rá, pues naxnaꞌla ngakhu̱ma rá a̱ndiuꞌ, para que rí ikháa̱nꞌla mudxa̱ꞌ juámijna. ¿Qué es para usted ser un siervo? Rí maxtaa dispuesto dxájuꞌ, mi̱tha̱ni̱ asndo náá má rí naꞌthá tsú naꞌthá ñajuanꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ phú ñajunꞌ dxájuꞌ. Asndo náá rí. O rí gíꞌ mangakhu̱ma, ma̱jngá rígi̱ꞌ. Siervo, ¿no? Pero ikhaa ríꞌkhui̱ gisngáá jayá a̱ndiuꞌ, rí mi̱tha̱ni̱ xógíꞌ rí waꞌthá ñajuanꞌ mi̱tha̱ni̱, asndo náá má rí ñajunꞌ dxájuꞌ. Rí githrasi̱ mijna gu̱wa̱ꞌ a̱ndiuꞌ. Cristo, ¿puedes leerlo? Rí mijna gu̱wa̱ꞌ rá xno. ¿Cuál fue la expresión máxima del siervo de Cristo? La mayor muestra de su humildad fue su muerte en la cruz. Su muerte no solamente fue dolorosa, sino vergonzosa. Murió desnudo entre ladrones, sufriendo la burla del pueblo y lo más escandaloso, en una cruz. El versículo 5 nos exhorta a imitar su actitud humilde. ¿Cómo? Ikhaa rígi̱ꞌ ñajuanꞌ a̱ndiuꞌ. Uya a̱ndiuꞌ. Ríndoo̱ naꞌthí rí tomó forma de siervo, es que rí ni̱jurígu mine̱ꞌ a̱ndiuꞌ. Rí última parte naꞌthá a̱ndiuꞌ. Su muerte no solamente fue dolorosa, sino ¿cómo fue? Vergonzosa. Murió desnudo entre ladrones, sufriendo ¿qué? La burla del pueblo, y lo más escandaloso es que murió en una cruz. Creo que ne̱tha̱nꞌla̱ má tiempo jidí rígi̱ꞌ a̱ndiuꞌ. Rí tiempo ríñú para tsú majañúu náa cruz a̱ndiuꞌ, es porque ñajunꞌ mbá xa̱bu̱ tsú mandaꞌkhoo neꞌni mbá rí ra̱méjánꞌ a̱ndiuꞌ. Nga Jesús rá táꞌni ndimbá rí ra̱méjánꞌ a̱ndiuꞌ. Cristo táꞌni ndimbá rí ra̱méjánꞌ a̱ndiuꞌ. Nga nirawíx tiñúu niduma náa ixi cruz a̱ndiuꞌ. Mbá gitsí náa má ñajunꞌ a̱ndiuꞌ. O mbá gitsí má ñajunꞌ tiempo ríñú rá para xa̱bu̱ tsú najañúu náa cruz a̱ndiuꞌ. Porque xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱ mandaꞌkhoo mali para tiempo ríñú a̱ndiuꞌ. Nga Jesús rá táꞌni mali a̱ndiuꞌ. Táꞌni ra̱méjánꞌ a̱jtiuu̱n. Mbá xa̱bu̱ tsú méjánꞌ mandaꞌkhoo a̱jtiuu̱n neꞌni a̱ndiuꞌ. Entonces, githrasi̱ gi̱ a̱ndiuꞌ, nos exhorta a imitar su actitud de humildad. ¿Cómo? No mirando a los demás o no mirándote tú mismo superior a los demás, sino que mirando, ¿qué dice? Rí miratika rí i̱wín i̱tháa̱n gíꞌdoo numuu xú rí kaya. Rá nanigu̱ꞌlú mu̱ꞌthá ríꞌkhui̱ rá a̱ndiuꞌ. Ah, no, pues itsú ñu pui̱thaa̱ méjánꞌ eꞌni ki xú rí ikhú. Xa̱bu̱ ña tsú ñu pui̱thaa̱ méjánꞌ eꞌni, o siempre ikháꞌlú eꞌyáꞌlú mu̱ꞌthá xú rí mu̱ꞌthá. Ah, no, pues ikhú i̱tháa̱n bueno ne reja. Ikhú i̱tháa̱n méjánꞌ ni ko pui̱thaa̱ rí nangua a̱ndiuꞌ. Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ti. Rí mbuꞌyá rí i̱wín i̱tháa̱n gíꞌdoo numuu xú rí ikháa̱nꞌlo a̱ndiuꞌ. I̱wín i̱tháa̱n gíꞌdoo numuu xú rí ikháa̱nꞌlo. Lucas, pregunta 10 a̱ndiuꞌ. Dxáju̱ꞌ pá ma̱guma raxnuu. Según Lucas 6:31, ¿cuál es la buena manera de servir a otras personas? Uya a̱ndiuꞌ, uya xúne eꞌthá Lucas a̱ndiuꞌ. Ikhaa rígi̱ꞌ manera masngájma̱ꞌlú ikháa̱nꞌlú rá a̱ndiuꞌ. Xúni ma̱goo mu̱ꞌñúú servir i̱ꞌwíín o̱ náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ jma̱á nindxúun i̱ꞌwíín a̱ndiuꞌ. Rí naꞌthá ajngára̱ꞌu̱ Dios. Lucas 6:31. Náá rí ágo mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú jma̱á nindxún i̱ꞌwíín rí musngájmalú andiuꞌ. Rí nuꞌni servicio drígaꞌlú Juan. Perdón, Lucas 6:31 andiuꞌ. Tsáni xkamá. Y como queréis que hagan los hombres con vosotros, así también haced vosotros con ellos. Uya andiuꞌ. Y como queréis que hagan los hombres con vosotros, así también haced vosotros con ellos. Xúma rí nandaꞌ mu̱ya̱ majkua̱ꞌ xkua̱ rá dxáju̱ꞌ, ñú jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ ti. A̱tia̱ majkua̱ꞌ. Nanandaꞌ rí mu̱ni̱ mbaaꞌ xa̱bu̱ rá, ñú jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ khaꞌ. A veces i̱dóma nani̱gu̱ꞌlú rí mu̱ꞌni̱ mbaaꞌ le andiuꞌ, pero tsíni̱gua̱ꞌlú rí mu̱ꞌni̱ mbii̱ ikháa̱nꞌlú. Ra̱kha̱ xkua̱. O nandaꞌlú rí mu̱ya̱ majkua̱ꞌ le andiuꞌ, pero tsíyaꞌlú mu̱ya̱ majkua̱ꞌ ikháa̱nꞌlú. Ikhaa ríꞌkhui̱ gi̱sngá jayá pasaje rígi̱ꞌ andiuꞌ. ¿Cuál es una buena manera de servir a otras personas? Náá rí manera atháni mbii̱ para que rí mu̱ꞌni̱ mbaaꞌ dxáju̱ꞌ. Rígá mbá ngakhu̱ma̱ rí négé najmañuꞌ nanu̱mbaꞌ rí xúneꞌ eꞌthá, el que respeta merece respeto, ¿no? Y el que no respeta, entonces no merece respeto. Ikhaa rígi̱ ñajuꞌ andiuꞌ rí nasngájma̱ꞌlú ajngá rawuun Dios. Entonces, servicio drígaꞌlú andiuꞌ. Humildad drígaꞌlú inuu ikhaa. Xú nisngájma̱ꞌlú andiuꞌ. Xú nisngájma̱ꞌlú rí nuꞌni por ikhaa. Awúún gi̱sngá rígi̱ rá andiuꞌ, nando̱ꞌ ma̱ni̱ꞌ ngúꞌ mbá reto i̱mba̱ náa̱ ikháa̱nꞌlú rí wakhíí gi̱. Xúni ágo mi̱tha̱ni̱ kha̱ semana rígi̱, rí mi̱tha̱ sngajmá dxájuaꞌ, rí mi̱tha̱ni̱ rí nanda̱ꞌ xtayá por ikhaa. A̱jndo̱ tsáꞌma, ñú ágo mi̱tha̱ni̱ rí mi̱tha̱ sngajmá rí nanda̱ꞌ xtayá. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuanꞌ andiuꞌ. Pero mbá servicio rí mi̱tha̱ni̱ rá, mi̱tha̱ni̱, mi̱tha̱ni̱ rí mi̱tha̱ni̱ ma̱ꞌñuu̱ sentir ikhaa rí importante ñajuanꞌ. Xáma̱ꞌlú mi khaꞌlú rí ma̱ꞌñuu̱ sentir ma̱ꞌni mbaaꞌ rá mi, na̱nguá, sino que ma̱ꞌñuu̱ sentir rí importante ñajuanꞌ andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuanꞌ. Rí nando̱ꞌ ma̱wanúú náa̱ ikháa̱nꞌlú andiuꞌ. Rí i̱mba̱ ajngá andiuꞌ. Rí rígatsú, compasión. ¿Cómo sintió compasión Jesús por la gente? Xúni niŋáwa̱ntiu̱n nini xa̱bu̱ andiuꞌ. Según Mateo 9:35 al 36, Jesús tuvo compasión de la multitud. Ñujngá rá andiuꞌ. Ñujngá nigi̱ꞌdoo̱, niŋáwa̱ntiu̱n jaꞌñúu̱ xa̱bu̱ andiuꞌ. Numuu rí ndeꞌyoo̱ rí rígá náa̱ ikhiin andiuꞌ. Uya, Mateo 9 andiuꞌ. Mateo 9:35 y 36. Mateo 9. Mateo 9:35 y 36. Xúgi̱ jaꞌni eꞌthá andiuꞌ. Mateo 9:35 y 36. Recorría Jesús todas las ciudades y aldeas, enseñando en las sinagogas de ellos y predicando el evangelio del reino y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Y al ver las multitudes, uya andiuꞌ, tuvo compasión de ellas porque estaban como desamparadas y dispersas como ovejas que no tienen pastor. Uya andiuꞌ, ñúneꞌniga jma̱ ni̱dxu̱u̱n. Jesús tuvo compasión de las multitudes. ¿Por qué, hermanos? Porque estaban como... Ndawa tsú jayá ikhúún andiuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá. Ndawa tsú jayá ikhúún. Estaban desamparadas como ovejas que no tienen pastor. Xa̱bu̱ numbaꞌ tiempo rígi̱ꞌ andiuꞌ. Rá, naŋáwa̱ntiu̱n Dios jaꞌñúú xóó xa̱bu̱ numbaꞌ tiempo rígi̱ꞌ rá. Naŋáwa̱ntiu̱n jaꞌñúú andiuꞌ. Ñú numuu rá, porque xa̱bu̱ numbaꞌ ñú ini̱. Nagóo̱ nuni̱ mbíi̱n tsú ra̱ꞌkha̱ Dios ñajúúnꞌ andiuꞌ, tsú ra̱ꞌkha̱ Jesús ñajúúnꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌni andiuꞌ. Ŋa̱ naŋáwa̱ntiu̱n jaꞌñúú. Por ejemplo, tiempo rígi̱ꞌ andiuꞌ, ikháa̱nꞌ náa̱ xuajñaꞌla ikháa̱nꞌla gi̱, nugíꞌdi nuni̱ mbaa̱ xa̱bu̱ tsú ra̱ꞌkha̱ Dios ñajúúnꞌ andiuꞌ. Según ikhiin Guadalupe, pues, náni gájnu tsú Guadalupe múra̱xi̱ mijna rá andiuꞌ. Kha María mbiꞌjiuu tsú nexna mbiꞌjiuu Jesús ro. Elizabet ni mbiꞌjiuu tsú i̱mba̱ dxájuu̱ ro. Pero na̱nguá exkhamalú tsú Guadalupe ro andiuꞌ. Al no ser mú rí María Guadalupe mbiꞌjiuu rá, pero tséꞌthá xkua̱ꞌnii Biblia rá mi. O Elizabet Guadalupe, na̱nguá andiuꞌ. Tséꞌthá xkua̱ꞌnii andiuꞌ. Naꞌthá tsíni ni̱ndxu̱ú gu̱ꞌju̱ tsú nigiꞌdoo numúú náa̱ ajngá rawuun Dios andiuꞌ. Pero tséꞌthí gajmá nindxu̱u̱ Guadalupe. Ahora, mundxaꞌjuá mijna mbaꞌjánꞌlú xkui̱ rá andiuꞌ. Rá namiájuinꞌ, rá naŋáwa̱ntiu̱n Dios ini̱ xa̱bu̱ ríndoo̱ rí nuni̱ mbaa̱ tsú ra̱ꞌkha̱ Dios ñajúúnꞌ rá. Naŋáwa̱ntiu̱n andiuꞌ. Porque xa̱bu̱ tsúgi̱ꞌ, na̱nguá waꞌdáa̱ mbá pastor tsú jayá ikhúún andiuꞌ. Kuaꞌdáa̱ mbá imagen tsú jayá ikhúún. Kuaꞌdáa̱ mbá ídolo tsú jayá ikhúún. Pero tsíni̱ mbaa̱ Dios andiuꞌ. Ŋa̱ niŋáwa̱ntiu̱n Jesús ríꞌkhui̱ eꞌthá. Naŋáwa̱ntiu̱n jaꞌñúú xa̱bu̱ xúgi̱ꞌ andiuꞌ. Pregunta 12 andiuꞌ. Dxáju̱ꞌ Tacho ma̱goo ma̱ra̱xnuuꞌ pregunta 12. ¿Cómo ve usted hoy a los que todavía no son creyentes? ¿Qué es más fácil, tener compasión por ellos, despreciarlos? Uya andiuꞌ, wáa̱ gakhi̱ gi̱traxi̱ rígi̱. Wáa̱ gakhi̱ andiuꞌ, porque xúni eꞌthá, xúni thañúú xa̱bu̱ xúgi̱ꞌ kha̱ tsú tsíñúú dxawíín ajngá rawuun Dios, tsú tsíni gajma̱ ajngá rawuun Dios. Náá rí tháa̱n fácil rá andiuꞌ. Rí ma̱ŋáwa̱ntia̱ uní, o rí me̱ra̱tha ikháán, pues, uní má tsískhagu̱nꞌ rí nuni̱ ikhii̱n ro. Náá rí tháa̱n fácil andiuꞌ. A ver, rí mundxaꞌjuá mijna ikháa̱nꞌlú rá, náá rí tháa̱n fácil. Rí ma̱ŋáwa̱ntia̱ uní, o rí me̱ra̱tha ikháán, pues, uní má tsískhagu̱nꞌ ro. Wáa̱ gakhi̱ gi̱traxi̱ rígi̱ꞌ, andiuꞌ. Ka̱nguá neꞌñu̱ꞌ ma̱dxa̱ꞌjua̱ mináa̱ꞌ, wáa̱ neꞌñu̱ꞌ ma̱dxa̱ꞌjua̱ mináa̱ꞌ, andiuꞌ. Komo rí naꞌthí rá, jma̱ ni̱dxu̱ún tsú tsíni̱mbu̱u̱n juya̱á ajngáá rawuun a̱nꞌlú me̱khui̱. Xúní tha̱ni̱ jma̱ ni̱dxu̱ún ikhín ikháa̱nꞌ. Tiará naŋáwa̱ntia̱ ini̱ xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱ rá. Rixi e̱ꞌkha̱ la Tlápa, andiuꞌ, ŋa̱ e̱ꞌkha̱ rani̱ kuénto̱ jmu̱ꞌ mbáá xa̱bu̱ jma̱ ni̱dxu̱u̱ rí nagu̱ma rí precisamente rí 12 de diciembre gii̱, andiuꞌ. Ŋa̱ e̱ꞌkha̱ rañu̱u̱ explicar rá mé rí problema drígo̱o̱ tsú xa̱bu̱ numbaaꞌ, andiuꞌ. Es que rí neꞌñuu̱ formar mine̱ꞌ mbá Dios náa̱ ngakhu̱mu̱. Ra̱ꞌkhááꞌ xú nandoo Dios. Séka̱ ríꞌkhui̱ problema drígo̱o̱ xa̱bu̱ numbaaꞌ, andiuꞌ. Ŋa̱ neꞌñuu̱ formar mine̱ꞌ mbá ngakhu̱mu̱ Dios náa̱ ngakhu̱mu̱ ikháa̱ rá. Rí ikha tsúꞌkhue̱ ma̱ꞌni mbaa̱. Porque ikha tsúꞌkhue̱ ñajunꞌ Dios, andiuꞌ. Ŋa̱ awúún ma̱jñu̱ꞌ ríꞌkhue̱ rá, andiuꞌ, xa̱bu̱ numbaaꞌ naꞌni mbaa̱. Naꞌni mbaa̱, andiuꞌ. Ŋa̱ naꞌñuu̱ defender, ma̱goo mu̱ꞌthá rá, rí najmú gubiꞌ rá. A capa y espada, andiuꞌ. Porque ikha tsúꞌkhue̱ ñajunꞌ Dios drígo̱o̱ para ikhaa ro. Ŋa̱ gi̱traxi̱ xkui̱ rá, andiuꞌ, rí gi̱traxi̱ neñu̱u̱ ikhúún xa̱bu̱ tsúgi̱ꞌ. Xúni tasngájmuꞌ ikháán, e̱thu̱u̱n, rí ngakun rí tsúꞌkhue̱ ñajunꞌ Dios. Porque gúꞌdo̱ꞌ evidencia masnga̱jma̱ꞌ jún, e̱thu̱u̱n, rí xúni ñajunꞌ Dios tsú nanúú e̱ jún. Porque naxkhama xúni ñajunꞌ e̱ꞌthá ajngáá rawuun Dios ro. Ŋa̱ atasngájmuꞌ ikháán, e̱thu̱u̱n, thañu̱ꞌ describir xúni jaꞌni Dios tsúꞌkhui̱ ikháán. Ahora, maña̱ꞌ describir xúni ñajunꞌ Dios drígáa̱, e̱ꞌthúnꞌ, Dios drígóꞌ jún, e̱thu̱u̱n. Porque xú nañu̱ꞌ describir Dios, andiuꞌ. Xúni jaꞌñúú Dios, es que tienen ojos, ¿y qué dice? Y no ven. Tienen boca, ¿y qué dice? Y no hablan. Tienen pies, ¿y qué dice? Ngaꞌ kue̱ ne̱thu̱u̱n ikhúún. Entonces, atatsijin ñajún, ma̱ꞌge ñajún. Aratháa̱n ma̱ꞌni ikha rí nanda mitha̱ni̱ ikháán xkui̱ ro, mú rí ngakun rí Dios drígáa̱ ñajún, Dios ñajún ro. Tsú Dios drígóꞌ jún, e̱thu̱u̱n, ma̱goo ma̱ꞌni ríꞌkhui̱. Nga tséyo̱ mi̱yu̱cháa̱ ikháán. Nga ikha ríꞌkhui̱ problema drígóo̱ tsú xa̱bu̱ numbaaꞌ, a̱ndiu̱. Ikha e̱ka̱yáa̱ Dios drígóo̱. Nga ikha má itanga̱a̱le jayáa̱ mbu̱júꞌ rá, pero na̱ju̱mu̱ ikha rí ikha tsúꞌkhui̱ ñajuunꞌ tsú naꞌni mbaa̱, a̱ndiu̱. Ahora, mú rí mu̱ꞌgua̱ jma̱ lógica humana, réthu̱n xa̱bu̱ tsú ixi̱ ikhúún rá. Tsáá e̱ba̱ñi̱ Dios tsúꞌkhui̱ xkui̱ rá. Ikháánꞌlú, a̱ndiu̱, xa̱bu̱ numbaaꞌ. Ikháánꞌlú como xa̱bu̱ numbaaꞌ i̱ba̱ñi̱ Dios tsúꞌkhui̱. Nga Dios tsú ngakuwin rá, tsáá e̱ba̱ñi̱ ikhá. Ndimbá, a̱ndiu̱, ndimbá. Nga ikha ríꞌkhui̱ problema rá, a̱ndiu̱, rí ndayóꞌ makhuraꞌjo̱o̱ tsú xa̱bu̱ numbaaꞌ, nga ma̱tha̱nꞌla, a̱ndiu̱. Mbá rí jaꞌyoo ma̱ri̱gá náa̱ ikháánꞌlú, a̱ndiu̱, es que rí ma̱ngáwa̱n a̱ku̱nꞌlú inii xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱. Tsíñuu̱ mi̱ra̱thun, a̱ndiu̱. De verdad ma̱tha̱nꞌla, tsíñuu̱ mi̱ra̱thun rí mi̱tha̱ñuu̱ explicar manera ríꞌkhui̱. Pero nga imba̱ xka̱rida̱ rí na̱jmu̱ꞌ wéñú ikhúún, a̱ndiu̱. Rí nathun. Mu̱ꞌni̱ cuéntaꞌlú rá mé. Tájmu̱ꞌ xómba itsú xka̱rida̱ ríꞌkhui̱ rígíꞌ jmu̱ꞌ, o̱ nejmu̱ꞌ má rá, pero mu̱ꞌni̱ cuéntaꞌlú rí natha̱ñe̱ tomar mbá foto rígíꞌ. Nga nathagíꞌ má fótia̱ꞌ ikháán rígíꞌ rá. Nga nu̱tsi̱ji̱n ikháán rígíꞌ rá. Ninúngoti mbá semana rí tsítsiꞌtsu. Nga nagó nijuñu̱u̱ ginitsu rá náa̱ inuu fótia̱ꞌ, porque ikháán má ñajuanꞌ tsú xta̱ꞌma ikhí ró. Nagó nijuñu̱u̱ ginitsu ikhí rá. Tsáá e̱xki̱dxu̱u̱, a̱ndiu̱. Fótia̱ꞌ tsú ñajuanꞌ má ikháán, o̱ tsú ñajuanꞌ ikháán tsú ngakuwin rígíꞌ. Ndi̱ya̱ rá, ikha ríꞌkhui̱ eꞌni tsú xa̱bu̱ numbaaꞌ, a̱ndiu̱. Ikha ríꞌkhui̱ eꞌni. Rí creación drígóo̱ má Dios, ñu̱ꞌ ikha tsúꞌkhui̱ exnúu̱ ikha adoración, a̱ndiu̱. Cuando rígíꞌ xtáa̱ tsú mero creador, nga naꞌtháa̱nꞌ. Nga naꞌtháa̱nꞌle, a̱ndiu̱. Éi̱, rígíꞌ xtáa̱. Ikhúún ñajuunꞌ tsú gíꞌdoo tsiakhi̱i̱. Ikhúún ñajuunꞌ tsú ne̱ni̱ rí mithaya̱. Ikhúún ñajuunꞌ tsú na̱ni̱ rí mithaya̱. Ikhúún ñajuunꞌ tsú ma̱ni̱ rí mithaya̱, mú rí natsi̱mbaꞌ xtayoꞌ, eꞌthí, a̱ndiu̱. Nga ikha ríꞌkhui̱ niríꞌkhú tsú xa̱bu̱ numbaaꞌ tiempo rígi̱ꞌ, a̱ndiu̱. Niríꞌkhú gisngá ríꞌkhui̱, ngakhuma ríꞌkhui̱, jma̱ rí nandoo Dios, a̱ndiu̱. Ikha jngóó natha̱nꞌla rá. Xákiꞌnáa̱ꞌlú uní xa̱bu̱, a̱ndiu̱. A̱ngáwa̱n a̱ku̱nꞌlú uní. Porque xú neꞌthá Dios. Na̱ju̱ma̱ꞌla náá rí petición drígóo̱, jamí oración drígóo̱ Jesús neꞌni náa̱ ixi krúsi ríndo̱ nijáñúu̱. Padre, perdónalos porque, ¿qué dijo? Porque no saben lo que hacen. A̱ndiu̱, ikha ríꞌkhui̱ jaꞌyoo ma̱ꞌni oración drígaꞌlú. Nga nando̱ꞌ ma̱tha̱nꞌla, a̱ndiu̱. Ríge̱ reto iyoꞌ ma̱ni̱ꞌngóó náa̱ ikháa̱nꞌla wakhí ríge̱. Nga mú rí mu̱ꞌñi̱e̱ tomar mbá reto, mu̱ꞌñi̱e̱ orar por xa̱bu̱ plan rá, a̱ndiu̱. Condición xúni júwe tiempo ríge̱. Mú nimbá tsú ra̱ꞌkhá Dios ñajunꞌ, a̱ndiu̱. Mbaꞌjáa̱nꞌla ikháa̱nꞌla tal vez ni nimbá tsú ra̱ꞌkhá Dios ñajunꞌ, a̱ndiu̱. Nikuyaꞌla mbá ndéla, nikuyaꞌla mbá ri̱ꞌji̱, nikuyaꞌla xógí, porque ni̱ju̱ma̱ꞌla rí ikha tsúꞌkhui̱ ñajunꞌ Dios. Pero hermanos, no es el verdadero Dios. Na̱nguá, numala Dios xúgi̱ꞌ ikháa̱nꞌla rá, a̱ndiu̱. Nikhuraꞌja̱ꞌla tsáá ñajunꞌ verdadero Dios. Ningáwa̱ntiu̱ Dios jaꞌyala, nga nangáwa̱ntiu̱ Dios jaꞌñúú xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱ mangaa, a̱ndiu̱. Pero náá rí reto iyoꞌ ma̱ni̱ꞌngúu̱ꞌ rá. Uꞌthá jáñí Dios, hermanos, ga̱jma̱ ni̱dxuún xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱, rí mbá mbiꞌji mamaꞌthun idúu̱n. Ma̱goo muxnatiꞌña mijní makhuraꞌjúu̱n tsáá ñajunꞌ verdadero Dios, a̱ndiu̱. Tsáá ñajunꞌ verdadero Dios. I̱tháán fácil ma̱goo mu̱thánú rá, ah, pues, u̱ni̱ má tsiskhagúnꞌ, a̱ja̱ñúú má náa̱ tsiskhagúnꞌ ru. Na̱nguá, a̱ndiu̱. Jesús, a̱ndiu̱, ñúúꞌ neꞌni jma̱ nindiꞌlu. Xúni̱ neꞌtháa̱n ikhaa̱. Ah, pues, tsíyá etha dxawín, a̱ja̱ñáꞌ má náa̱ ju̱ma̱ꞌ tsiskhagúnꞌ xkui̱ ru. Na̱nguá, a̱ndiu̱. Sino que ñúúꞌ neꞌthí, ah, a lo mejor nejmiu̱ i̱mba̱ tsiskhagúnꞌ rá mé. Ma̱goo mu̱ꞌthá rá, a lo mejor nejmiu̱ i̱mba̱ tsiskhagúnꞌ rá para que rí ma̱sngájmaꞌ ajngáá rawuun Dios ru. Porque xúꞌkhui̱ i̱tha̱nꞌlí, xúni̱ i̱tha̱nꞌlí, xúni̱ ñajunꞌlú rí niga̱jma̱ ajngáá rawuun Dios mé. Ah, mi̱skhagúnꞌla la, nitsíyá rí ni̱mba̱ꞌla la. Xúꞌkhui̱ e̱thu̱u̱n nguáná jún, a̱ndiu̱. Nando̱ꞌ ma̱tha̱, nga khuma tsiskhagúnꞌ rí neꞌsngájmuꞌ Dios ikhúún, e̱thu̱u̱n. Porque xúꞌkhui̱ i̱tha̱nꞌlí. Niskhagúa̱nꞌlú mé, a̱ndiu̱. Pero nando̱ꞌ ma̱thu̱u̱n, pues gaꞌchú la ma̱ta̱ꞌjo̱ i̱mba̱ skhagúnꞌ rígíꞌ khue̱, e̱thu̱u̱n. Na̱nguá, a̱ndiu̱. Ma̱tha̱nꞌla, ikha ríꞌkhui̱ ñajunꞌ nisngájma̱ Jesús. Ningáwa̱ntiu̱ jaꞌñúu̱ xa̱bu̱, a̱ndiu̱. Nga xúꞌkhui̱ má jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú. Jaꞌyoo mangáwa̱nku̱nꞌlú úní xa̱bu̱, a̱ndiu̱. Náa̱ Juan 8:7 ñajuun, a̱ndiu̱. Pregunta 13 ta. Los fariseos, buscando en qué acusar a Jesús, le presentaron a una mujer adúltera, citando a la ley de Moisés o a Moisés, dice, le exigieron su opinión, si debía ser apedreada o no. Jesús contestó. Xúni̱ niriꞌjñúu̱ Jesús: El que esté libre de pecado, sea el primero en arrojar la primera piedra. Ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌthúu̱n, a̱ndiu̱. El que esté libre de pecado, sea el primero en arrojar la primera piedra. Ahora, ikháa̱nꞌlú mu̱ꞌthá rá, a̱ndiu̱. Ah, pues, a̱ja̱ñúú má náa̱ tsiskhágu̱nꞌ xa̱bu̱, Señor, rúꞌ. Xúni̱ la condición jua ikháa̱nꞌlú, a̱ndiu̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ gisngá iyoo ma̱ꞌtha̱nꞌlú ríge̱ꞌ, a̱ndiu̱. Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ iꞌthí. Ñúúꞌ ne̱ꞌthúu̱n Jesús. Tsú xtáa̱ mi̱khaꞌjui ragíꞌdoo ndimbáꞌkhá, adeꞌ timbá itsí gi̱nii. Nga̱ ñúúꞌ nitha xa̱bu̱ rá, fariseos, Jesús, náa̱ xtángoo Moisés naꞌthá rí jaꞌyoo murutsi̱ jma̱a itsí majañúú a̱ꞌgu̱ tsúꞌkhui̱. Náa̱ xtángoo naꞌthá, Jesús, ñúúꞌ lathá ikháán rá. Ñúúꞌ ne̱ꞌthúu̱n ja. Niñúu̱ mujmaa̱ Jesús, a̱ndiu̱. Niñúu̱ mujmaa̱ como Dios. Pero Jesús, xógíꞌ ndaꞌyoo, a̱ndiu̱. Ndaꞌyoo ñúꞌ rígá náa̱ tiu̱n fariseos, ndaꞌyoo ñúꞌ rígá náa̱ tiu̱n a̱ꞌgú nikhi̱i̱ tsúgi̱ꞌ mangaa nu̱. Nga̱ xúni̱ ne̱ꞌthúu̱n. Ah, naju̱ma̱ꞌla ikháa̱nꞌla rí mi̱khaꞌjuáa̱nꞌla jlaꞌ rá. Tsú ragíꞌdoo ndimbáꞌkhá ikháa̱nꞌla, eꞌthúu̱n. A̱wa̱tu̱n itsí adeꞌ gi̱nii. Ñúꞌ nini̱ xa̱bu̱ rá, a̱ndiu̱. Mú rí nuraxnula pasaje ríꞌkhui̱, eꞌthá rí, rí ndo̱o nikúxi edxu̱u̱ Jesús. Mbayíꞌ xtáa̱ raꞌtháa̱n mé, a̱ndiu̱. Mbayíꞌ gínduti̱ge̱ Jesús momentu ríꞌkhui̱. Nga̱ rí ndo̱o nikúxi le edxu̱u̱ rá, ndeꞌyo̱o̱ rí nimbaa̱ xa̱bu̱ nándáwa̱a̱ꞌ, a̱ndiu̱. Ñújngaa rá, porque ñúꞌ nitha xa̱bu̱. Thadaꞌ gi̱nii rú itha̱. Na̱nguá thadaꞌ ikháán, na̱nguá thadaꞌ ikháán, na̱nguá gúꞌdo̱ꞌ aꞌkhán. Mejor moꞌgo̱ xku̱ rúꞌ. Xógi̱ꞌ nigáñúu̱, a̱ndiu̱. Nga̱ rí ndo̱o nikúxi le edxu̱u̱ Jesús neꞌthúu̱n, niraxu̱u̱ a̱ꞌgú nekhi̱i̱ xúꞌkhui̱ eꞌtháa̱n ngaráu̱naꞌlú, niraxu̱u̱: ¿Dónde están los que te acusan? Náá júwá tsú nuxu̱ri̱ga̱a̱n rá, eꞌthúu̱n. Ndawi̱nꞌ, nigúu̱n le. Nga̱ ikhúún Jesús neꞌthúu̱n. Nimá ikhúún xájuri̱ga̱a̱n. O nimá ikhúún xáju̱ꞌnguáa̱nꞌ miꞌthiamíniꞌ. Xúni̱ neꞌthúu̱n, a̱ndiu̱. Áyu̱ꞌ la, neꞌthá. Versículo 14. Perdón, pregunta 14, a̱ndiu̱. ¿En qué manera difiere la actitud de Jesús hacia esa mujer de la reacción que muchos tienen hoy hacia los que caen en escándalo? Ñúꞌ neꞌthúu̱n. Vete y no peques más. Xúꞌkhui̱ neꞌthúu̱n, a̱ndiu̱. Nikhruaꞌja̱ꞌ má rá rí xógíꞌ xa̱bu̱ aꞌkhá ñajúu̱nꞌ. Nimá ikhúún tsíju̱ꞌnguáa̱nꞌ miꞌthiamíniꞌ, eꞌthúu̱n, sino ñúꞌ neꞌthúu̱n rá. Áyu̱ꞌ la. Náxátha̱ni̱ aꞌkhá rá, eꞌthúu̱n, a̱ndiu̱. Náá rí eꞌthá ikhín, a̱ndiu̱. ¿En qué manera difiere la actitud de Jesús hacia esa mujer de la reacción que muchos tienen hoy hacia los que caen en escándalo? Ah, ñúꞌ i̱ni̱. Nacha̱ ú mura̱jue̱ꞌ numuu, nacha̱ ú mu̱ꞌthá numá, mú rí ningawa̱a̱n mbá, a̱ndiu̱. Ñúꞌ neꞌni Jesús. Tára̱jue̱ꞌ numuu. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá, a̱ndiu̱. No juzgues a los demás. No juzgues a los demás. Pablo má neꞌthá rígi̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ respuesta ikhí, a̱ndiu̱. Náa̱ rí pregunta 14. Xátra̱jua̱ꞌ jma̱á nindxuu̱n i̱ꞌwíínꞌ. Sin que rí mithia̱xi̱mináꞌ gi̱nii, dxáju̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ gisngáju̱ꞌ. Porque ñúꞌ i̱ni̱ ikháa̱nꞌlú. Ah, no, ningawa̱a̱n mbá, pues, no, nacha̱ ya aꞌga̱a̱le ná infierno porque ya nikráka aꞌkhá. Na̱nguá, a̱ndiu̱. Na̱nguá. Náa̱ pregunta 15, jagumína̱ꞌ jma̱a rígi̱ꞌ, a̱ndiu̱. 15. ¿Falso o verdadero? ¿Tener compasión hacia los pecadores significa encubrir su mal comportamiento? Na̱nguá, a̱ndiu̱. Rí ma̱ngáwa̱ntia̱ꞌ úní dxáju̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá rí, ah, pues, mi̱tha̱ni̱ xú ni̱tha̱yáá títha̱ya̱ má e̱tha̱ni̱ rá. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá rí encubrir rá. Xú ni̱tha̱yáá títha̱ya̱ má e̱tha̱ni̱ rúꞌ, xára̱tha̱a̱ má. Na̱nguá, a̱ndiu̱. Ra̱ꞌkhá ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuunꞌ rí ma̱ngáwa̱ntia̱ꞌ áni. Aunque tuvo compasión de ella, ¿quién? Jesús, también la exhortó en el versículo 11: "Vete y no peques más". La verdadera compasión, mis amados hermanos, también nos mueve a exhortar en amor a quien practica la maldad. Uya̱niu̱, ikhaa rígi̱ꞌ ñajuunꞌ tá ngarawu̱ Dios. Ningáwa̱ntiu̱n. Jaꞌyoo, a̱ndiu̱. Tára̱jue̱ꞌ numuu. Tájuriga̱, a̱ndiu̱. Sino que ñúú neꞌni. Nexná ñáju̱nꞌ mbá rí jaꞌyoo ma̱ꞌni. Áyu̱ꞌ la. Pero náxátha̱ni̱ a̱ꞌkha̱n rá, eꞌthúu̱n. Náá rí gisngáa̱ eꞌthá ikháán ikhúún wakhí rígi̱ꞌ rá, dxáju̱ꞌ. Athatsíŋáꞌ rathani. Rí xta̱a̱ rathani, eꞌthé, dxáju̱ꞌ. Athatsíŋáꞌ rathani. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuunꞌ, a̱ndiu̱. Mu rí jidíí ikháán rá, dxáju̱ꞌ, nidxa̱ꞌ ra natsinuꞌ má ngarawu̱ Dios, pero nidxa̱ꞌ rathani xú naxtaa, o nidxa̱ꞌ raxtaa xú rí naju̱ma̱ꞌ ikháán rá. Ñúꞌ eꞌthá Jesús wakhí rígi̱ꞌ. Athatsíŋáꞌ rathani rá, eꞌthín. Axtá xú rí nandoo ana̱ꞌlú mekhuí, eꞌthá, a̱ndiu̱. Vete y no peques más. Áyu̱ꞌ la rá, eꞌthúu̱n. Athatsíŋáꞌ rathani rí nathani. Rí i̱mba̱, a̱ndiu̱. Valentía para confrontar la maldad. Rí xámíñaꞌ miratha. Rí ndo̱ jaꞌyoo miratha, dxáju̱ꞌ. Tsáma guma gu̱xnú Mateo 23:27, a̱ndiu̱. Mateo 23:27. Tsá nixkamama guma gu̱xnú. Ay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, porque sois semejantes al sepulcro blanqueados, que por fuera a la verdad se muestran hermosos, mas por dentro están llenos de huesos de muertos y de toda inmundicia. Maphú gakhi̱ mandaꞌkho eꞌthá Jesús wakhí ríge̱ꞌ jandiu̱ꞌ. Gakhi̱ mandaꞌkho eꞌtháꞌli. ¿Cómo confrontó Jesús la maldad de los fariseos? Xújnii jaꞌñúu̱ neꞌthúu̱n. Riajnga hipócritas jandiu̱ꞌ. A̱jma̱ inii gíꞌdoo gisngáa̱ jandiu̱ꞌ. Mbá rí meꞌthá, rí mirathá a̱jma̱ inaaꞌ, o mbá xú rathá, pero mbá xú thani̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun jandiu̱ꞌ. Ngaa̱ ikhaa ríꞌkhui̱ neꞌthúu̱n Jesús. Mitsiꞌyá isngajmála rí inaaꞌla eꞌthúu̱n. Mitsiꞌyá isngajmála rí rexa̱, pero rí a̱ku̱nꞌla rá xújnii jaꞌnii eꞌthúu̱n. Sepulcros, ¿qué les dijo? ¿Qué hay en sus corazones? Les dijo Jesús. Hermanos, rá xkuaꞌnii júwá xa̱bu̱ tiempo rí ju̱ma̱ꞌla rá. Rá ndu̱ya̱ rá jandiu̱ꞌ. Exactamente xkuaꞌnii júwá jandiu̱ꞌ. Xúꞌkhui̱ mitsínguá jandiu̱ꞌ. Mbá xka̱rida̱ práctico yoꞌ bajmuꞌ wakhí rígi̱ꞌ. Ndxaa̱ rí narígá naꞌjuáán gii̱, por ejemplo xúgi̱ꞌ. Ma̱jmaꞌlóꞌ xka̱rida̱ ríꞌkhui̱. Uya̱lá ko jandiu̱ꞌ. Según ikhii̱n tsáá ini̱ mba̱a̱ Dios, según jandiu̱ꞌ. Ikhí má ta̱ꞌjo̱o̱ iya gajnga̱. Ikhí má nixnamijní. Ikhí má ne̱ka̱núu̱la xa̱bu̱ nekhi̱i̱ guꞌjuáá nixpámidia̱ꞌ gúne̱khi̱i̱, niríñuu̱, niríñuu̱. Hermanos, pero i̱mba̱ netsu̱ ka̱núu̱le náa̱ ndxaa̱, xújnii e̱ka̱núu̱le, tsímáá e̱ka̱núu̱le sngajme róꞌ. Uya̱ jandiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá ajngá rawuun Dios. Pero mangaa má jandiu̱ꞌ, ikhaa má ríꞌkhui̱ rígá náa̱ iglesia evangélica tiempo rígi̱ꞌ, hermanos. Náá rí problema rígá rá jandiu̱ꞌ. Mbá nuthu xú eꞌtháánlóꞌ ajngá rawuun Dios, ngaa̱ mbá nuthu xú iyáꞌ mujuá ikháa̱nꞌlóꞌ jandiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthúu̱n. Gakhi̱ eꞌthúu̱n Jesús jandiu̱ꞌ. Náá rí manera rá, ¿cómo confrontó Cristo la maldad de los fariseos? Lo confrontó directo, hermanos. Mbajmbo neꞌthúu̱n jandiu̱ꞌ. Les dijo la verdad, la condición de vida que ellos llevaban, hermanos. O la condición de vida que ellos tenían. Los confrontó con la verdad. Mbaꞌja nuthi ikháa̱nꞌlóꞌ jandiu̱ꞌ. Híjole, namíñaꞌlóꞌ mu̱ꞌtháán xa̱bu̱ rí ra̱ꞌkhí eꞌni, namíñaꞌlóꞌ mu̱ꞌtháán xa̱bu̱ rí ra̱ꞌkhí xtáa̱ jandiu̱ꞌ. Uya̱lá ko xújnii neꞌthá Jesús jandiu̱ꞌ. Xa̱bu̱ a̱ꞌkhá ñajuun tsúꞌkhui̱, jaꞌyoo makhruaꞌjo̱o̱ rí xa̱bu̱ a̱ꞌkhá ñajuun. Jaꞌyoo matanga̱a̱ lajtiuu̱n, jaꞌyoo mi̱thia̱ rí ra̱ꞌkhí xan, atanga̱a̱ lajtia̱an eꞌthí jandiu̱ꞌ. Uya̱, preguntas 17 jandiu̱ꞌ. Denunciar la hipocresía e injusticia requiere valentía. ¿Es correcto escudarnos diciendo que no queremos ofender a nadie? No, hermanos. No es correcto. Es que tsíyó maningaú dxájuꞌ rá, mejor maxáthúu̱n ruꞌ. Na̱nguá jandiu̱ꞌ. Náá rí eꞌthá ajngá rawuun Dios. Mejor maratháa̱n rí ra̱ꞌkhí xtáa̱. Mejor maratháa̱n rí ra̱ꞌkhí xtáa̱. Que makiꞌnáa̱ jayáa̱ rá. Pues ni modos. Rá tsímá kuñí fariseos neꞌne rí ndo Jesús neꞌthúu̱n rí ra̱ꞌkhí jue ma̱ꞌla jandiu̱ꞌ. Ñú niti. Uꞌdu̱má. A̱ꞌge ná ixe̱ cruci. Ragíꞌdoo nditháa̱n a̱ꞌkhá pero nañaꞌlé ofender rá eꞌthín. Naju̱ma̱ꞌla xa̱bu̱ ñajun rí ndo nigóó nijuya̱a̱ Jesús inuu xa̱bu̱ ñajun ngaa̱ niraxu̱u̱: ¿Ikháán ñajuanꞌ Dios rá? Khí ikháán má rathá rí ikhaa ñajuun rá eꞌthúu̱n. Athiala tsáá itriꞌjñáá ko eꞌthá xa̱bu̱ ñajun. Mbá xa̱bu̱ mbaa̱ itriꞌjñáá eꞌthúu̱n. Tséꞌo̱la rí Jesús ñajuun itháa̱n mbaa̱ jandiu̱ꞌ. Pero xkuaꞌnii tsú xa̱bu̱ jandiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ nigu̱ma Jesús jandiu̱ꞌ. Ngaa̱ ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo mundxa̱ꞌjuámijna̱ ikháa̱nꞌlóꞌ jandiu̱ꞌ. Mu̱ꞌtháa̱n. A lo mejor porque rí miratha̱an dxájuaꞌ rí ra̱ꞌkhí xtáa̱ rá dxájuꞌ. Marathikhá no, pues magúꞌthu̱un aplauso di ikhaa ruꞌ. Todo lo contrario jandiu̱ꞌ. Todo lo contrario. Poco xa̱bu̱ tsú muxurígú mijná rí ndo mirathuu̱n rí ra̱ꞌkhí jue jandiu̱ꞌ. Poco xa̱bu̱. Pero matha̱nꞌla. La mayoría jandiu̱ꞌ. Aún má náa̱ pueblo evangélico, náa̱ iglesia evangélica rá jandiu̱ꞌ. Rí ndo narathuu̱n rí ra̱ꞌkhí jue, ñú ini̱. Nakiꞌníi̱ juyáa̱ pastor. Nakiꞌníi̱ juyáa̱ diu̱ pastor, nakiꞌníi̱ juyáa̱ tsúge̱ꞌ, nakiꞌníi̱ juyáa̱ tsúñú porque ikhaa tsúꞌkhui̱ phú ra̱ꞌkhí ra̱ꞌkhí neꞌthúu̱n. Cuando tsíya̱ jandiu̱ꞌ, rí ajngá rawuun Dios naꞌtháán rí ra̱ꞌkhí xtáa̱. Ngaa̱ mú rí ajngá rawuun Dios naꞌtháán rí ra̱ꞌkhí xtáa̱ rá, entonces ñú eꞌtháán ajngá rawuun Dios. Atatsíŋáꞌ rathani̱ rí xtáa̱ rathani̱ thi dxájuꞌ. Rí ndarígu jandiu̱ꞌ. Rí ndarígu rí gisngáá rí naxnáꞌlú ajngá rawuun A̱na̱ꞌlú mekhuí rí jaꞌyoo muꞌni. Rí ra̱jaꞌyoo mu̱níŋááꞌ ruꞌni̱ tsakun jandiu̱ꞌ. Ra̱jaꞌyoo mu̱níŋááꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuun i̱mba̱ jandiu̱ꞌ. Ra̱jaꞌyoo mu̱níŋááꞌ ruꞌni̱ tsakun. ¿Qué ejemplo nos da Jesús en Marcos 1:35? Uya̱ jandiu̱ꞌ. Estaba con sus discípulos y se fue a un lugar desierto a orar. Tsámú como guxnú. Marcos 1:35. Uya̱ jandiu̱ꞌ. Siendo aún muy ¿qué? ¿Qué ejemplo nos da Jesús en Marcos 1:35? Neke riájnga desierto jandiu̱ꞌ. Ra̱ꞌkhá la neke ndo desierto ñajuun, ndo mbá numba ñajuun magañuu orar ko, nanguá jandiu̱ꞌ. Riájnga desierto nandoo thá rí nigajnu xóó mikhina me jandiu̱ꞌ nigixile. Ngaa̱ nigajnu neke mbá lugar náa̱ mbáwi me jandiu̱ꞌ. Ríꞌkhui̱ thá riájnga desierto. Ra̱ꞌkhá rí neke ndo náa̱ desierto náa̱ nda̱a̱ ixi̱, náa̱ nda̱a̱ xógi ñajuun. Porque xkua̱ꞌni jumú mbaꞌjin jandiu̱ꞌ. Guatá mitsíngua neka Jesús khui̱ rá eꞌthí. Nanguá jandiu̱ꞌ. Rí ndo naꞌñuu referir riájnga desierto es que rí nigajnu janí náa̱ mbáwi neꞌñuu orar jandiu̱ꞌ. Uyá, ¿por qué cree usted que es bueno orar desde temprano? Ñúꞌ ithani rí ndo naraxu̱nꞌ la gi̱ni jayuꞌ ja dxájuꞌ. Ñúꞌ ithani. Naraxu̱ꞌ la ya xtagáwi jayuꞌ gi̱ ña̱ꞌ jun rá. Nangua uyá rí neꞌni Jesús gi̱ni jayuꞌ andiuꞌ. Ñúꞌ neꞌni. Se levantó muy oscuro todavía. Ríndo naꞌthí muy oscuro andiuꞌ. Puede ser 4 de la mañana, puede ser 5 de la mañana. Para hoy puede ser a las 6 de la mañana, ¿no? Na hora igua tsi tiempo rí. 5 y media a lo mejor, ¿no? Pero ñúꞌ neꞌni gi̱ni andiuꞌ. Neꞌñu orar. Neꞌñu orar andiuꞌ. Yaju̱ꞌ. Ríndo nathañi tomar mbá decisión na vida trigáꞌ ikháán rí mithani. Ñúꞌ ithani gi̱ni. Uyá andiuꞌ, ni ngawa̱nꞌ lú tsú iglesia evangélica tiempo rí. Gi̱ni nuꞌñi actuar. Después a̱ꞌkhui̱ ñi orar porque ndiyá rí ni ngawa̱nꞌ lú rí niꞌñi actuar o niꞌñi decidir andiuꞌ. Jesús naꞌsngaꞌ lú rí gi̱ andiuꞌ. Ñúꞌ neꞌni gi̱ni xa. Neꞌñu orar andiuꞌ. Nga uꞌgua na Lucas 6, uyá na rí neꞌni Jesús gi̱ andiuꞌ. Lucas 6:12 y 13. Lucas 6, 12 y 13. Lucas 6:12 y 13. En aquellos días él fue al monte a orar y pasó la noche, uyá la kuandiuꞌ, y pasó la noche orando, y cuando era de día, llamó a sus discípulos y escogió a 12 de ellos, a los cuales también llamó apóstoles. Hermanos, ¿Jesús necesitaba orar o ya sabía quiénes iban a ser sus discípulos? Oye, guata mba yu niñu orar me andiuꞌ. "Ah, 5 minutos y ya me voy", dijo. "1 hora y ya me voy", dijo. "Media hora y ya me voy. 2 horas y ya me voy". ¿Cuánto tiempo neꞌñu orar, eꞌthí? Pasó toda la noche orando. Hermanos, ¿tsani khaꞌla nengó bami tsuni ije neꞌñu orar? Atsora. Bueno, también era mucha fama. ¿Tsani khaꞌla nengó bami tsuni orar ba orando? Matalarí. A veces naꞌ kuatiuꞌ kuándiuꞌ. Na Míŋuíí, nakhí nigi̱ꞌdi̱xu̱ꞌ, niwa̱ꞌxu̱ꞌ niñi orar, ríndo nigi̱ꞌdu nandi rígi̱. Neka nu momento nigi̱ꞌdi̱xu̱ꞌ niñi orar a las 6 de la mañana, nga niwámbando las 10, 11 de la mañana. Xóó nagó como 15, 17, 20 wánu. Xúgi̱ꞌ rá, nundia ngua tha̱ꞌxu̱ꞌ iwa̱ꞌxu̱ꞌ rá andiuꞌ. Itsa̱ꞌxu̱ꞌ, ikhua̱ꞌxu̱ꞌ, iwa̱ꞌxu̱ꞌ iñi orar. Nga, tsímbaꞌ ja decisiones maguma tomar andiuꞌ. Pero gi̱ni decisiones iñi tomar, después iñi orar. Ikha ríꞌkhui̱ ni ngawa iglesia tiempo rí andiuꞌ. Jóvenes tiempo rí gi̱ni nuñi tomar decisión, después iñi orar. Hermanos, Jesús ñaju̱ꞌ Dios andiuꞌ. Nga ñúꞌ neꞌni. Taꞌthí la rí ama gañu orar mbá xngaa rá. Se pasó toda la noche orando. ¿Por qué, hermanos? Porque ñaju̱ꞌ rí ma̱ꞌni nu andiuꞌ. Mandaꞌkho gi̱ꞌdu numu andiuꞌ. Imba netsu rá ñu nigi̱ꞌdu neꞌni. Nindxaꞌjun xabu. Nga uma ñu tsúꞌkhui̱ neka ra raꞌwi. Tsú mbá guay miaꞌ ku andiuꞌ. Tsú ninindxun discípulos rígu. Ahora, mbaꞌ jin ti rá. Aún ma xúꞌkhui̱ ni ngawa Jesús rí ti kandi rí ya Judas Iscariote taríyaꞌ tangawa̱a̱ andiuꞌ. Nimbánu rí neꞌthá ngawa̱ Dios, el hijo de perdición de por sí se iba a condenar o se iba a perder. Nimbánu rí neꞌthá ngawa̱ Dios andiuꞌ. Rí aún ma ma̱jñúꞌ, tsú nuni̱ ñaju̱ꞌ Dios andiuꞌ. Ma̱juwá tsú xúni xú rí nando Dios. Ikha ríꞌkhui̱ nisngajme andiuꞌ. Ikhaa ngóó rá, yaju̱ꞌ. ¿Sobre qué decisión importante oraba Jesús? La elección de los discípulos, hermanos. Nga udhawin rí gíꞌthu̱ Dios de ikháán jamí de ikhúúnꞌ rá dxájuꞌ. Dios espera que cada creyente lo busque en cada decisión que tome. Además, es importante recordar que Jesús no solo oraba para tomar decisiones, sino también, ¿para qué cosa? Para tener comunión, ¿con quién? Con su Padre. Ra̱ꞌkha̱ indó para ma̱ꞌñuꞌ tomar mbá decisión dxájuꞌ, sino que rí oración nambáyu rí ma̱xtan conectado ma̱ Anaꞌlú mekhuí mámbá mbiꞌji dxájuꞌ, mámbá mbiꞌji. Ikhaa ríꞌkhui̱ nambáyu a̱ndiuꞌ. Ikhaa ngóó rá, xógíꞌ xka̱ rida rí ndiꞌyáá rí wakhí rígi̱ꞌ, a̱ndiuꞌ, sobre rí nandoo jaꞌyáꞌlí. Najurígú míne̱ꞌ naꞌnii̱ ñajunꞌ, naŋáwan etiuu̱n, neꞌthúu̱n mbájmbu xa̱bu̱ rí neꞌthúu̱n, neꞌnii̱ tsákun, a̱ndiuꞌ. Ráñajunꞌ mbá xka̱ rida ríꞌkhui̱ rá, a̱ndiuꞌ, rí muratuun mangáa̱nꞌlu rá. Jaꞌyoo, a̱ndiuꞌ, jaꞌyoo ma̱ꞌni ríꞌkhui̱ mbá xka̱ rida rí jaꞌyoo muratuun mangáa̱nꞌlu. Náa̱ cuadro uchímba̱ꞌ rí náa̱ página 8, a̱ndiuꞌ. Para reflexionar eꞌthó, a̱ndiuꞌ. Cristo hizo la voluntad de su Padre y glorificó ante el mundo. Yo como hijo o como suyo, ¿cómo puedo glorificar con mi vida? Ñúágu mi̱tha̱ni̱ mba̱a̱ Dios ikháán jma̱a vida trígaꞌ rá dxájuꞌ. Personal ja rá, a̱ndiuꞌ. Para meditar. Cristo oraba a su Padre aun antes del amanecer. ¿Qué hace usted cuando despierta? Ñúꞌ i̱tha̱ni̱ ríndo naraxu̱ꞌ la ginia ja dxájuꞌ. Ñúꞌ i̱tha̱ni̱. Si no oramos a nuestro Padre, ¿qué nos dice de nosotros mismos esta actitud? Mú rí tsítha̱ñi̱ orar ana̱ꞌ, ana̱ꞌ mekhú rá tá dxájuꞌ. Ñúꞌ actitud tha̱ñi̱ tomar xkui̱ rá. Ah, pues como que yo no necesito de Dios, ¿no? Que oren los que necesitan, porque pues, chugudo̱ꞌ má xógíꞌ jun, ndi̱tha̱ má tséꞌ yoꞌ. Na̱nguá, a̱ndiuꞌ. Jesús, a̱ndiuꞌ, ni̱ni̱ ndxu̱u̱ Dios, ga̱ndeyóꞌ ma̱ꞌñu orar. Rí jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ rá dxájuꞌ. En las siguientes tareas, marque las que esté dispuesto a hacer. Oraré a Dios cada día. Le diré que quiero ser más como Cristo cada día. Buscaré la voluntad divina por medio de la palabra de Dios y la oración. Cada día me someteré a Él, consagrándole cada parte de mi ser. Náa̱ rí de natsu ríge̱ꞌ nanda̱a̱ꞌ ma̱ꞌni petición drígaꞌ ikháán, o̱ natsu ríge̱ꞌ ma̱ꞌni petición drígaꞌ. Mbaꞌja nuthu dxájuꞌ, tsíꞌyá xúni̱ mu̱ꞌñi̱ orar. Ríge̱ꞌ naxnaꞌlí mbátsu ini manera xúni̱ ma̱maña̱ꞌlú mu̱ꞌñi̱ orar, a̱ndiuꞌ. Náa̱ página 9, a̱ndiuꞌ, rí nandarígu rí. Para mi̱tha̱ndxa̱ꞌjua̱ mínaꞌ eꞌthá, a̱ndiuꞌ. Xóó naꞌnii̱ mi̱tha̱ndxa̱ꞌjua̱ mínaꞌ. Aparte rí ni waꞌmá nudxa̱ꞌjua̱ mínaꞌ rá, para pensar eꞌthá. ¿Hay actitudes que le impiden seguir el ejemplo de Cristo que hemos visto en esta lección? Rá rígá mbá actitud náa̱ ikháán rá dxájuꞌ rí tsíyoo mi̱dxu̱ꞌ jidxuꞌ Dios, o̱ mi̱dxu̱ꞌ jidxuꞌ Jesús, xú rí nesngájme ikhaa rá, o̱ xú rí xka̱ rí dandiyáá wakhí rígi̱ꞌ rá, a̱ndiuꞌ. Abajo sigue una lista de pecados que podrían ser obstáculo para seguir una vida de humildad y servicio. Señale los que usted practica. Rí timbá, a̱ndiuꞌ. Preocupación por todo. Dificultad para perdonar. Orgullo. Falta de paciencia con las demás personas. Dificultad para amar a otros. Celos. Envidia. Egoísmo. Rencor. Indiscreción. Tengo pensamientos sucios. Desinterés por las necesidades de los demás. Machismo o otros. Náa̱ rí de xógíꞌ rígi̱ꞌ, rígá náa̱ ikháán eꞌthé dxájuꞌ. Rí para ma̱ga̱jnáa̱ꞌlú náa̱ inuu ana̱ꞌlú mekhú rá, a̱ndiuꞌ. Ndayóꞌ mu̱ra̱xnu̱u̱lú Efesios 1 al 6 y luego Salmo 8, a̱ndiuꞌ. Gama maña̱ꞌlú de memoria versículo de Mateo 11:29, a̱ndiuꞌ. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Rí versículo timbá semana rá, a̱ndiuꞌ, tsána ju̱mu̱ꞌ. Xúne eꞌthá rí timbá semana. Tsána ju̱mu̱ꞌ, a ver. Xúgi̱ꞌ rí xáꞌga̱a̱la tsú xáꞌthá rá, a̱ndiuꞌ. Asnugóꞌ tá xúgi̱ꞌ ña̱ꞌla xómá wapha xómá ñajua̱ꞌla má. Ma̱mañaꞌlú xúgi̱ꞌ, mú tá mañaꞌlú. Xúne eꞌthá, a̱ndiuꞌ. Escudriñad las Escrituras, porque náa̱ eꞌkha rá. Juan 5:39. Uy, a̱ndiuꞌ, ajma ngakhu̱ ma ríge̱. Escudriñad las Escrituras, porque en ella encontraréis o hallaréis vida eterna, dice. Ahora, mú rí naraxnúu̱ jangara̱u̱ Dios rá, ikhí mitaxkhama xúni̱ maxtandoo khamume dxáju̱. Nga rí i̱mba̱ rá, mitaxkhama rí neꞌni Jesús. Porque y ellas son, ¿qué dice? Las que dan, ¿qué? Testimonio, ¿de quién? De Jesús. Entonces, mú naraxnúu̱ xkui̱ rá dxáju̱, magajá mamaña̱ꞌ xóꞌ, gamamaña̱ꞌ ñu neꞌni Jesús. Maninjuan. Kharikhue̱ꞌthá. Entonces, rí para i̱mba̱ semana rániu̱ꞌ. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Naꞌni, nandaꞌ rí maxtan gagi rá dxáju̱, ñúú jaꞌyoo mithani. Athani rí neꞌni Jesús. Kharikhue̱ꞌ yaꞌlú andi. Rambá jayuꞌ má. Athani maxtan xú rí nextáa̱ Jesús. Athayaꞌ mithani rí neꞌni Jesús para que rí maxtan gagi dxáju̱. Naniꞌnú mbaꞌjin xa̱bu̱ tiempo rígi̱ꞌ khúún a̱ndiuꞌ. Por xógíꞌ namiáju̱ꞌ. Namiáju̱ꞌ má eꞌni coronavirus, namiáju̱ꞌ má eꞌni rí mu̱piꞌtsi, namiáju̱ꞌ má eꞌni rí xúniꞌ, namiáju̱ꞌ má eꞌni rígi̱ꞌ. Por xógíꞌ namiáju̱ꞌ andi. Ñú eꞌthá jangara̱u̱ Dios ikháán wakhí rígi̱ꞌ. Nandaꞌ ma̱ri̱gá gagi nathia̱. Entonces, athayaꞌ mithani rí nandoo Jesús.